เก โขนหนัง โปรดยั้งคิด มองชีวิตคนเล่นเช่นโขนหนัง บางครั้งสุขทุกข์รุมสุมประดัง ไม่กี่ครั้งก็ลาลับกลับเข้าโลง ตื่นเจ้าขึ้นมา ยิ้มแย้มแจ่มใส ตุ๊กโศกโรคภัยหายไปหมดเสี้ยง ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ้ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้า จุตนจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนัก ตี้พักสงฆ์ตวยเน่อ ขอเจริญปอนมายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาต้านสาธุชน นักศีลนักบุญคุณดีตังหลายเนาะ บ่ว่าจะปิ้นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตีนจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายยิงตังหลาย ตื่นจื้นขึ้นมาเนาะ หมุนคืนมาฟังรายก๋าน สัพเพเหระ ปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายก๋านเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งก็วันนี้ดำเนินรายก๋าน ฮับผิดชอบโดยตนตั๋วแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ มาปบมาปะกั๋นในยามค่ำคืน ในขณะตี้เปิ้นก่ำลังหลับใหล อยู่ในห้วงแห่งความนิทรานะ ก๋านว่าเวลาหมออี้นี่พักผ่อนสายต๋าเนาะ สลับโหมดนะ หมออี้ 2 โมง 3 โมงนี่นะ แต่ในขณะเดียวกั๋น บางคนตื่นมาแล้ว ตื่นนอนบ่หลับแล้วนะ เนาะ ลุกมาควัดควัดเคียดเคียดนะ เข้าห้องน้ำก้า ทำกิจธุระส่วนตั๋ว ยามแจ้งแต๊ต๋อนนั้น นอนขาบอยู่ตี้นอนน่ะก่อนะลุงเน่อ นอนขาบอยู่หั้นก่อน แจ้งดีขวายงามของก้อยลุกมา มันเจ้าอยู่ วันนี้จะไปวัดวันพระวันศีล ปู้น 5 โมงปู้น ก็ก้อยลุกนึ่งข้าวก็ได้เน่อ เนาะ วันนี้อาตมาภาพตุ๊ลุงก็ได้รับฉันทานุญาตจากอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ผู้อำนวยการคลื่นสีขาวเฮา เปิ้นได้บอกว่า ไลน์มาบอก เขียนมาบอกว่า ตุ๊ลุงวันพูกตุ๊ลุงเข้ารายก๋านเน่อ นะ ตุ๊ลุงก็เข้ารายก๋านเนาะ ต๋ามตี้มาตรก๋านคำสั่งเปิ้นมา เอา ก่อนตี้จะได้เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุคลื่นบุญต่างๆ นะ ตุ๊ลุงจะได้นำไหว้พระปิ้นเบื้องต้นก่อนเน่อ เปื้อความปิ้นสิริปิ้นมงคล แก่ต๋น แก่ตั๋ว แก่ครอบครัว ลูกหลานต้านเต้าเนาะ บ้านจองหอเฮือนอยู่ดีมีสุข พร้อมแล้วกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. I minā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, bu ddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā ti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. เอาแล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปินเก๊าปินโหนำสวดมนต์ไปปินตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว ตังพระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน จงได้ดลบันดาลเนาะ มา ปกป้องคุ้มครองฮักษายังปอออกแม่ออกศรัทธาตังหลาย ยังคองแก้วตังสามเนาะ วัดวาอาราม ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้านะ อยู่กับวัดกับวา ได้ปินเนื้อนาบุญ ศรัทธาได้มาปูจาสักการะ กราบไหว้นะ ปินร่มโพธิ์ร่มไทร ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาญาติโยม แล้วก็เผยแผ่สัจธรรมคำสอนนะ วันนี้วันพระวันศีลนะ ก็เปิ้นจะมาวัดมาวากัน ลูกเต้าจืนเจ้าเนาะ ปอออกแม่ออกศรัทธาก็เหมือนกันเน้อ ขอหื้อมี สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ ปินร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลาน ตุ๊ลุงขอปินกำลังใจ๋หื้อกับอี่ปออี่แม่ ตี้เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ ก็ขอเอาวิทยุปินกู่ปินกิมเน้อลุงเน้อ นำเอาสัจธรรมคำสอนเนี่ยนะ ฟังนำฟังธรรมไป ลูกหลานต้านเต้าก็ดี ก่อนจะออกคุ้มออกโฮ้ ขี่รถก็มีสติก่อนสตาร์ท รถมันนักเนาะ เดินตางไปกาดไปลีก็ขอหื้อแคล้วคลาดปลอดภัยเน้อนะ อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน ขอหื้อมีโจคมีจัยกัน อันนี้ก็ปินกำอวยโจคอวยจัยหื้อศรัทธาญาติโยมเนาะ เฮามีบุญแถมวันหนึ่ง ตี้มีลุมหายใจ๋แถมวันหนึ่ง ได้ยินเสียงไก่ขัน หันตะวันแถมแก่นหนึ่งนะ ก็ปินโจคปินลาภ ปินตี้ว่าเฮามีบุญกัน บางคนนี่ก็ เปิ้นก็ล้มหายต๋ายจากไปนะ ศรัทธา ก็ปินสัจธรรมเน้อ คนเฮาก็อี้เนาะ มีเกิดเต้าใดก็มีต๋ายเต้าอั้นเน้อลุงเน้อ จะไปโก๋ความต๋าย ก่อนตี้เฮาจะต๋ายเนี่ยนะ เซาะแคร่เซาะไฟไว้เนาะ ส่องมรรคาหนตางไว้ภพหน้า เรียกว่าเตรียม ตัวก่อนตาย เกียมกายก่อนแต่ง เกียมน้ำก่อนแล้ง เกียมแบงก์ก่อนเดินตาง อันนี้คือปินอันคำตี้มันคล้องจองกันเนาะ เกียมตั๋วก่อนต๋ายก็อี้กะนะ ศรัทธาเฮาก็อี้กะ อยู่ไปกินไปตานไป มีวัดมีวาเฮาก็ไปวัดไปวากันเนี่ยนะ ต่อไปตุ๊ลุงจะได้เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุคลื่นบุญต่าง ต่าง เน้อ คลื่นในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะ ช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมง ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรมเนาะ ของวัดฝายหินเน้อ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเจียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ อาจารย์พระครูก็ลิงก์สัญญาณไปแล้ว องค์คโลงในเมือง ฟังกันถึงหล่ายดอยนางแก้ว หล่ายดอยขุนตาล ปอแผวปุ้น แผวเจียงดาว ปางหมู่ปุ้นนะ ฟังไปไกล ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาว วา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์นะ โดยเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงปอท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอฝาง หลวงปอใหญ่เฮาเน้อ ขอบคุณท่านพระอาจารย์จำเริญ โชติธัมโม พระอาจารย์อมรเทพ อุปสันโต ตุ๊ปี้โจ ปี้น้องก็ลิงก์สัญญาณไปฟังกัน แม่อาย ไชยปราการนะ ฟังกันหลวงกันหลาย ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิ สมบัติเงา คำนะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตองเนอะ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมานิตนะ ท่านพระอาจารย์เชาวลิต ชัย วังโส โซนใต้ก็ฟังแต่เพลง วันนี้เพลงลูกกรุงเนอะ เพลงลูกกรุง ธานินทร์ อินทรเทพครับพุ้นนะ เปลี่ยนสไตล์ครับเนาะ พูกนี้ปินเพลงลูกทุ่ง วันพูกนะ ลูกทุ่งเก่าๆ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรมนะ จากอำเภอแม่แจ่ม วัดบุพพาราม FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์หลวงพ่อท่านพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงพ่อใหญ่เฮาเน้อ เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มนะ ขอบคุณท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยด้วย ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กเนลเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านจง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางนะ ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์เน้อ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง โดยคุณอนุพงษ์ ตาจินะเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ ก ฟผ. แม่เมาะ ลำปาง แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุสีคำเรดิโอ นาเหลืองนอก จังหวัดน่าน โด โอ้ อันนี้พี่น้องไปไกลเนอะ จังหวัดน่านนะ แล้วก็สักกำเดียว น่านฟ้าเรดิโอ คุณลุงนิรันดร์ ปันดอนตอง FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โด สถานีวิทยุเนี่ย ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แปดเก้าสถานีนี่ครอบคลุมบริเวณหลายจังหวัดหลายอำเภอเนอะ ศรัทธาเนาะ ตอนเจ้านี่คนเปิ้นฟังกันหลาย เปิ้นตื่นเจ้า โดยเฉพาะคนเฒ่า สว. อย่างเฮาเนี่ยลูกเนาะ โอ้ เปิ้นตื่นกันเจ้า ตื่นเน้อตื่นโต ตื่นมาแล้วมาตื่นไปว่ามืนตามาอยู่บ้าน แล้วก็ได้เตรียมเน้อเตรียมโต ไปวัดไปวากันเอกนะ ศรัทธาเนาะ วันนี้เดือน 10 ดับเน้อ พูกเดือน 11 จะออกแล้ว แน่ ก็ 3 เดือนนี่แม็บเดียวก็ได้นะลูกเน้อ เดี๋ยวนี้ผ่านเข้ามาสองสามศีลแล้วนะ เข้าวัสสาเนี่ย ลองปันป่นไปสักสองสามศีลเนี่ย กำเดียวก็ศีล กำเดียวก็ศีลนะ มันโวยออกวัสสาแล้ว จับเทศกาลกฐินแถมแล้วนะ ตอดกฐิน ตักบาตรเทโว ตอดกฐิน ต่อจากหั้นก็จะมีประเพณีเดินยี่ปิงแถมแล้ว กินตานหยังก็หลาย แล้วก็เข้าข่วงเข้ากำกันแถมนะ ปฏิบัติธรรมเข้ากำปริวาสกันแถมเอี้ย นะ ศรัทธาติดต่อเนื่องๆ กันไป รอช่วงที่สอง ตุ๊ลุงจะเทศน์ธรรมเน้อศรัทธา มรดกธรรมเลิ่งหยังนะ อานิสงส์ของการทำบุญศพนะ จูงศพไปป่าเห้วนี่ก็มีอานิสงส์นะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็คนที่เปิ้นจัดการศพนี่นะ จัดการศพว่า สุมาเต๊อะ อยู่ดีมีสุขแล้วเนาะ ไปเผาศพกายนะ มอกเปิ้นตอดกฐินเน้อ ได้บุญนะ ได้ส่งสการ ได้ไปเผาศพนะ บางคนทำบ่ได้นะ แต่บางคนเปิ้นจิตแข็งเปิ้นทำได้ แต่บ่าเดี่ยวนี้ง่ายๆ เนาะ เปิ้นอาศัยเมรุนะ อ้าว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เนาะ วันนี้ก็มาปะกันตรงกับวันพุธ วันพุธที่หยังตุ๊ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 16 โอ้ วันนี้เป็นวันความหวังของคนตุ๊กหนา แล้วเป็นวันพระวันศีลตวยเน้อ วันนี้เป็นวันพุธ วันพุธนี่ก็เป็นวันศีลตวย วันนี้จะได้ไปเข้าโบสถ์ ลงโบสถ์ ปู้นวัดอรัญญวาส ดงป่าหวายนะ ต่อไปศรัทธาเมื่อมาปบปะกันแล้ว บ่หื้อกัดแก้วเสียเวลา ลุงจะนำเอาคติธรรมเด้อนะ จำไว้นะลูก หนูคือลูกของแม่ อันนี้เป็นกำแม่เลี้ยงเปิ้นนะ แม่เลี้ยงนี่เปิ้นเอาลูกเปิ้นมาเลี้ยงนะ เป็นจะใดลองฟังผ่อเด้อ ทำไมแม่ถึงทิ้งผม นี่ แม่ไม่รักผมใช่ไหม แม่ไม่พร้อมที่จะมีผมใช่ไหม แล้วให้ ผมลืมตามาดูโลกอันโหดร้ายเพื่ออะไร อันนี้เป็นกำว่าของลูกเนอะ เป็นกำว่าของลูก แม่ฮู้ไหมว่าผมลำบากแค่ไหน เป็นกำถามที่คอยวกวนนะ คอยวกวนทำลายผมเสมอมา เป็นเวลาเกือบ 30 ปี อันนี้ป้อจายนี่มันกำพร้า มันกำพร้าอย่างไรก็ฟังต่อไป ลงไปถามเด้อกะ ป้อแม่นะ ป้อแม่ของผมปิ๋นไผ แม่ตาย อันนี้แม่ตายนี่ปิ๋นแม่เลี้ยง แม่ตายที่เก็บผมมาเลี้ยงนะ บอกกับผมว่า เจอผมถูกทิ้งไว้ที่ข้างถนน ว่าอั้นนะ ตอนเจ๊ามืด อีแม่กำลังจะไปกาด ไปหันว่า โอ้ ลูกแดงๆ ละอ่อนแดงๆ ไห้อ่องแง อ่องแงนะ ข้างหนตาง ยามเจ๊ามืดอยู่ในวันหนึ่ง บ่มีอะหยังที่ปอจะสืบเสาะหาว่า ผมเป๋นไผมาจากไหน เป๋นลูกหลานของไผ แต่แม่ตายก็ฮู้สึกถูกชะตา ผม เลยจึงเก็บผมมาเลี้ยง เป๋นลูกบุญธรรม เป๋นลูกนะ แม่ตาย อันนี้แม่เลี้ยงเปิ้นนะ แม่ตายนะ แม่ตายบ่ได้แต่งงานนะ คือเป๋นโสด ท่านจึงฮักผมเหมือนลูกแท้ๆ เลยนะ ของท่าน เหมือนลูกในไส้ของท่าน ท่านบอกผมเสมอว่า ภาสเอ้ย จื่อภาสนะ ประภาส ภาสเอ้ย ภาสคงเป๋นลูกที่พลัดหลงกับแม่ในอดีตชาตินะลูกเนอะ จาตินี้จึงได้มาปะ มาเป๋นลูกกับแม่อีกครั้งหนึ่งนะ หื้อแม่ ได้ดูแลภาสทดแทน ที่บ่ได้ดูแลลูกในอดีตชาติเนาะ อันนี้นะ แม่ตายก็เลยตั้งจื่อผมว่า ประภาสนะ ประภาสแปลว่า แสงสว่างวะ เพราะท่านพบผม ตอนเจ๊าตรู่นะ ตอนตี้ก่ำลังจะสว่าง จะแจ้ง จะเป่งลึ่งละ ท่านหวังว่าชีวิตของผมจะสว่างไสวเหมือนกับคบเพลิง นี่ เป๋นแสงสว่างนำตางชีวิตของผมหื้อเจริญ นี่ แต่ปมตี้อยู่ในใจ๋ผมนี่กะ ปมด้อยอยู่ในใจ๋ผม ทำไม ทำหื้อใจ๋ผมมืด ทำหื้อผมผ่อบ่เป๋นความฮักตี้แม่ต่ายมอบหื้อผมมาโดยตลอด นี่ มันบ่ฮู้จักความฮักของแม่ ผมคบเปิ้นว่า หมายความว่าไปคบเปิ้น ผมเสพยา ผมเล่นการพนัน ผมเที่ยวแอ่วกลางคืน ว่าดู สิ่งตี้แม่ต่ายห้าม ผมทำหมด ว่า มันเยียะประชดแม่มันเลยเนี่ย ผมทำหมด มันบ่ใจ้ว่าเพราะว่าผมบ่ฮักดี มันบ่ใจ้ว่าเพราะผมบ่ฮักดี แต่ ผมบ่เข้าใจ๋ว่าทำไมผมต้องเป๋นอย่างนี้ นี่ ทำอย่างนี้ ทำไมผมถึงทำอย่างนี้ แม่ต่ายใจ๋เย็นกับผมมาก แม่บ่เกยอู้หื้อผมเจ็บช้ำน้ำใจ๋เลย ขนาดเป๋นแม่บุญธรรม แม่เก็บ แม่ได้แต่อดทนกับพฤติกรรม แย่ๆ ของผม ดู จนตากับยายนะ แม่ของแม่ต่าย ป้อของแม่ต่ายเนี่ยนะ จนตากับยายมักจะตำหนิแม่ต่ายเสมอว่า หันแล้วกา อีป้อบอกหื้อมึงแต่แรกแล้ว ว่าหื้อ นี่ป้อเปิ้นนะ อีแม่ก็ว่า น่ะ เอาลูกเปิ้นมาเลี้ยง เอาเมี่ยงเปิ้นมาอม อันนี้แม่เปิ้นว่าแท้หมอ ตึงสองเฒ่านั้นก็กระหน่ำว่าหื้อแม่ต่ายติ๊กๆ นะ เอาลูกเสือลูกโจรมาเลี้ยงอะ ฮู้หรือเปล่า อันนี้พากย์ด้วยเนาะ แล้วจุดเปลี่ยนชีวิต จุดเปลี่ยนของ ชีวิตของผมก็เกิดขึ้น แน่ วันตี้ยายเสียนะ โอ้ แม่หลวงมันตายเนอะ วันตี้ยายเสีย แม่ต่ายขอร้องหื้อผมบวชหื้อยายกำเน้อ จูงศพ บวชจูงหื้อยายกำเน้อ บวชจูงหื้อแม่หลวงกำเน้อ เอ้ยนะ ผาดเอ๋ย ผมก็จึงตัดสินใจ๋ ขอบวชนะ ตัดสินใจ๋บวช แล้วก็บวชไปอีก 3 เดือนนะ ช่วงนี้แหละเอง ช่วงนี้เองตี้ทำหื้อผมเนี่ย หันอะหยังชัดเจนขึ้นในสัจธรรม นี่ ผมหันความเลวตี้ผมทำกับแม่ต่าย นี่ ผมหันความทรพีของตั๋วเองตี้ทำหื้อ ผู้มีพระคุณต้องร้องไห้ครั้งแล้วครั้งเล่า ผมหันความจริงของโลกใบนี้ว่า ทุกสิ่งยุติธรรมเสมอ แต่บ่ใจ้ยุติธรรมในมาตรฐานของตั๋วเฮาเองนะ แต่เป๋นมาตรฐานของกฎแห่งกรรม นี่ พระอาจารย์เจ้าอาวาสเลยสั่งสอนผมว่า โอ้ ชีวิตของคนเฮานี่นา เธอเฮ้ย เป็นอย่างนี้แหละ บ่ใจ้ความผิดของป้อของแม่เธอนะ บ่ใจ้ความผิดของป้อของแม่เพียงอย่างเดียวนะ เธอน่ะ แต่เธอก็มีส่วนผิดด้วยเนอะ นี่นะ มันผิดตั้งแต่ในอดีตชาติ อย่าได้โทษ อย่าได้แต่โทษป้อโทษแม่เลย ป้อแม่ของเธอผิด ตี้บ่เลี้ยงดูเธอ แต่เธอผิดตี้บ่ฮักดี ตี้บ่ฮักดี บ่กตัญญูต่อแม่ผู้เก็บเธอมาเลี้ยงเองนะ จำไว้นะเธอ ชีวิตของเธอ เธอคือผู้ลิขิต จะสูงจะต่ำอยู่ที่ตัวทำ จะสูงจะต่ำอยู่ที่เจ้ามือ บ่ใจ้ อันนั้นมันไฮโล เธอคือผู้ลิขิต จะสูงจะต่ำ จะดีจะเลว จากนี้ไปนะ อยู่ที่ตัวเธอเนอะ จะลิขิต จะเลือกตั้งสิ้น ชีวิตของเธอเอง เธอคือ คนกำหนดหลังจากนั้นแล้วเนาะ เจ้าอาวาสเพิ่นสั่งสอนจะดีกู้เจ๊ากู้ค่ำ สวดโยกู้ห้อง แล้วก็หันหน้ามาสั่งสอนผม หลังจากที่ผมสึกหาลาเพศมา จากการบวชเป็นพระในครั้งนั้นนะ บวชเป็นตุ๊เจ้า ผมก็จึงพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมมองสิ่งที่ผมมี พยายามลืมสิ่งที่ผมขาดเนี่ย ผมดูแลแม่ต่าย แล้วก็ตาหรือป้อหลวงเปิ้นน่ะ ยิ่งขึ้นนะ จนถึงวันนี้ ผมมีครอบครัวแล้ว ผมมีลูกจายน่าฮัก มีลูกจายน่าฮักน่าจังอยู่คนหนึ่ง แล้วก็ลูก แล้วก็ภรรยาของผมคือส่วนเติมเต็ม ส่วนเติมเต็มคำว่าครอบครัวหื้อผม แล้วก็แม่ต่าย และแม่ต่าย แม่ต่ายดูจะมีความสุขมาก ที่หันผมเริ่มเป็นคน เป็นผู้เป็นคน เริ่มก่อร่างสร้างโต ผมมีกำกึดขึ้นมา สร้างเนื้อสร้างโตขึ้นมา เจ๊าวันหนึ่งหลังจากทำบุญใส่บาตรแล้ว กับแม่ ต่าย แล้วก็ภรรยา แล้วก็เจ้าตัวเล็กแล้วนะ ผมก็นำพวงมาลัยนะ ดอกมะลิสองพวง เดินเข้าไปที่ห้องพระ ป้อครับ แม่ครับ ผมจะบ่โต้ษป้อแม่อีกแล้ว บุญแค่ไหนตี้ป้อแม่ ป้อกับแม่หื้อกำเนิดเกิดผมมานะ หากป้อกับแม่ยังมีชีวิตอยู่ โปรดอโหสิกรรมหื้อลูกเลวๆ คนนี้ตวยเต๊อะ หาก ป้อกับแม่ตายลาจากโลกนี้ไปแล้ว จาติหน้ามีจริง ผมขอมาเกิดเป็นลูกป้อลูกแม่อีกครั้งหนึ่ง ผมจะขอเป็นคนเลี้ยงดูป้อแม่ในจาติหน้านะครับ นี่นะ ป้อกับแม่ในจาติหน้านะครับ ผมวางพวงมาลัยไว้ที่พาน หวังว่าสิ่งที่ผมได้อธิษฐานนะ ได้เอ่ยอธิษฐานจะดลบันดาลหื้อป้อกับแม่ของผมได้ฮับฮู้นะ จากนั้นผมก็เจิญแม่ต่ายมานั่งตี้เก้าอี้ ผมนำพวงมาลัยอีกพวงหนึ่ง ยกประนมมือขึ้นกับอก ลูกขอขมาเนอะ โดยพวงมาลัยพวงนี้ เป็นตัวแทนกำขอขมาที่ลูกได้ทำบ่ดีล่วงเกินกับแม่ต่ายไว้ครับนะ แม่ต่ายรับพวงมาลัยไว้ แล้วมองมาที่ผมโดยสายตาฮักและก็เอ็นดู นี่ แม่ตายครับ ลูกคนนี้บ่กล้าขอหื้อแม่ตายยกโตษหื้อ บุญคุณที่แม่ตายเก็บผมมาเลี้ยงจากข้างตาง ถ้าแม่ตายบ่หันผม มดคงจะหามผมไป ผมก็คงจะตายแล้วไอ้นะ จาตินี้ผมทดแทนบ่หมดแน่ บุญคุณของแม่ตาย ต่อจาก ต่อจากนี้ไป ผมจะขอแก้ไขในสิ่งที่ผมทำบ่ดีไว้กับแม่ตายเนอะ ผมจะเป็นลูกที่ทรพี บ่ใจ้ ผมจะเป็นลูกที่ดีของแม่ จะกตัญญูต่อแม่ครับ ผมก้มกราบแทบเท้าของคุณแม่ตาย ด้วยน้ำตาหยด ลงอาบ ด้วยน้ำตาแล้ว น้ำตาหยดแล้วก็หยดเล่า หยดแล้วหยดเล่า ตีหยดลงตีเท้าของแม่ ประหนึ่งว่าขอน้ำตาของลูก ลบล้างความผิดบาปที่เคยทำกับแม่ตาย หื้อชอกช้ำใจ เนี่ย แม่ตายก็ลูบหัวผม แล้วก็กอดผมไว้ บอกกับผมว่า แล้วก็พูดแต่คำว่า พาดเอ้ย หนูเป็นลูกของแม่เน้อ พาดเอ้ย บ่าพาดอะ ลูกมันนะ จำไว้นะ ลูกคือลูกของแม่เน้อ จบลงไปศรัทธา ตุ๊ลุงอู้ไปก็น้ำตาจะเปียก จะสูงจะต่ำอยู่ที่เจ้ามือ เฮ้ย สุมาเนี่ย ลุงเด้อ ขอบคุณผู้ที่ทำคนเดิมเนอ เปิ้นส่งมานะ สะเทือนใจเหมือนกันนะ ศรัทธา อาจจะตรงกับชีวิตของใครบางคนนะ ถ้าว่าจิตใจของใครเกลียดจังพ่อแม่ที่เกิดมาแล้วเอามาทิ้งไว้ พร้อมหยัง เพราะว่าเปิ้นเกิดเฮามาก็ดีแล้ว แล้วมีผู้สืบมาเลี้ยงต่อนะ เป็นธรรมดาเนาะ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นยังดีก๋าเปิ้นเกิดมาแล้ว เปิ้นเอามาละไว้ตามโฮงยากา เอาไปละไว้หั้นวันนี้นะ ดีกว่าเปิ้นมาทำแท้งให้ในท้องปุ๊นน่ะ เป็นบุญที่ได้มาเกิดมา ลืมตาดูโลกนะ เอา ศรัทธาญาติโยม จบลงไปอย่างหนึ่งแล้ว เอาอันนี้มาว่านำกำหนึ่งก่อนเนอะ อันนี้หนูกัดเหล็ก อันนี้จะว่าไปเป็นนิทานเหมือนกันนะ ศรัทธา หนูกัดเหล็กเนี่ยนะ เป็นคติธรรมเหมือนกันเนอะ ลองฟังไปนะลุงเนอะ ลุกกันมาแล้วบ๋อ วันนี้วันศีลนะลุงเนอะ 5 โมงก็ลุกนะ ก็นึ่งข้าวนึ่งปลา ไปวัดไปวากันเนาะ ศีลเดือน 10 ดับวันนี้นะ เรื่องนี้ก็คล้ายๆกับเรื่องตีหีบเหล็กอะ ตีตุ๊ลุงเล่าหื้อฟัง แต่ก็มีข้อปลีกย่อย ที่น่าสนใจแหมนักอยู่นะ คล้ายๆกับหีบเหล็กอะ ครั้งหนึ่งเนอะ กาลครั้งหนึ่งเมินนานมาแล้ว ในเมืองใหญ่แห่งหนึ่งก็มีเศรษฐีคนหนึ่งเนอะ เศรษฐีตึง เปิ้นเรียกว่าอัครมหาเศรษฐีตึงสองผัวเมีย ซึ่งก็มีลูกจาย ที่เป็นคนที่บ่ฮักดีว่ะ โอ้ เนี่ย ลูกหลาน เปิ้นว่าลูกล้างลูกผลาญ ลูกคนใดที่มาล้างมาผลาญพ่อแม่ หมายความว่าพ่อแม่เป็นหนี้ลูกในจาติแล้วปางหลังเด้อ มันมาตวยเอาหนี้ ฟังครูบาอาจารย์ว่าก็ มันก็คล้ายๆแต๊นะ บางคนนี่มาใจ้หนี้พ่อแม่นะ โอ้ย มันอยู่ถ้อยฟังกำ เอาการเอางาน บ่ลึกบ่หนา เปิ้นว่าอยู่ อยู่ เปิ้นว่าไป ไป ฮ่ำเฮียนก็เก่งนะ พ่อแม่ก็ส่งลูกส่งเฮียนเสี้ยงหนา ปิ้นหอมปิ้นหอมนะ เฮ้อ พอดีจบปริญญาวันนั้น อุบัติเหตุตายวันนั้นอีกก็มีว่ะ เนี่ย มันใจ้หนี้เสี้ยงแล้วมันก็ไป นี่นะ และลูกคนใดนะ ที่มาจองล้างจองผลาญพ่ออย่างเอี้ยกันน่ะ อย่างที่ลูกจะเล่า ลูกว่า ลูกไม่รู้ใครน่ะ อย่างที่ลูกจะเล่าให้ฟังน่ะ ถึงไหนละ ครั้งหนึ่งนี่นานมาแล้ว มีเศรษฐีคนหนึ่งเนี่ย อยู่ในเมืองใหญ่ แล้วก็ มีลูกจายคนหนึ่งที่บ่ฮักดีอะนะ ได้แต่จะคิดจ่าย ใจ้เงินทรัพย์เที่ยว กินเล่น คบเปื้อนฝูง การงานก็บ่เคยทำ กินกินแอ่วแอ่ว เล่นบ่าแก้วไฮโล กินขวางโบะขวางบะเนี่ยนะ พ่อแม่จะว่า กล่าวตักเตือนอย่างใด ลูกคนนี้ก็บ่เจื้อฟังว่ะนะ อู้จนเอิ้มละ นี่ สั่งสอนก็บ่เอากำ มันฮู้อยู่นะ มันก็กะงอกหัว แล้วมันบ่ทำตาม คบเปื้อนฝูงเลวๆ นะ ในที่สุดพ่อแม่ตังสองก็ตรอมใจ๋ ตาย นี่ แต่ก่อนต๋ายนั้นก็เอาเงินเอาทองนะ เอาเงินกับทองว่ะ เอามาใส่อุ๋ง ใส่ตุ่มอะนะ อย่างละตุ่มฝังไว้ แล้วก็โดยความที่ว่า โดยความดีที่ได้กระทำมาเนี่ย ส่งผลให้เศรษฐีตังสองผัวเมียน่ะ ไปเกิดเป๋นเตวดาว่ะดู แน่ หันน่ะลุงเอ๋ย การทำความดีนะ ยังได้ไปขึ้นสรวงสวรรค์อยู่นะ เป๋นเตวดาอยู่ ไอ้ฝ่ายลูกเศรษฐี ลูกตี้บ่ฮักดีนั่นนะ เมื่อว่าพ่อแม่ต๋ายไปแล้ว ก็ซ้ำยิ่งสบายใจ๋ว่ะ ยิ่งสบาย ยิ่งเข้าไปกั๋นใหญ่ว่า เพราะว่าบ่มีไผมาคอยห้ามปรามแล้ว สองเฒ่านั้นตายไปแล้ว ดูต่างเอากำนี้นะ ยิ่งกำเริบใหญ่เนอะ ใจ๊เงินใจ๊ทอง เลี้ยงเปื้อนเลี้ยงฝูง แอ่วเตร่เสเพลต่างๆ บ่เมินบ่นานนะโยมเนอะ นะ อย่าคุณปอกหลอกนะ ไป กิ๋นไปหลิ้นไปแอ่วได้หลิ้น ไปตางอบายมุข ก็เสี้ยงเงินเสี้ยงทองไป เอาเข้าเอาเข้า ลูกเศรษฐีหมดเนื้อหมดตั๋ว เงินคำกำแก้วเสี้ยงหมด เปื้อนฝูงตี้เกยล้อมหน้าล้อมหลัง หายไปทีละคนสองคน แต๊กั๋นเนาะ เมื่อบ่มีเงิน ก็บ่มีไผใค่อยากจะคบหาสมาคมตวย เนี่ย ลูกเศรษฐีเป๋นคนตกอับแล้วเนอะ เป๋นคนบ่มีอันจะกิ๋นแล้วนะ ลุงอะ อย่าหื้อนะ เปิ้นสั่งสอน บ่เอากำเนี่ย นี่นะ บ่มีไผคบหาสมาคมตวย มีอยู่หั้นวันนึ่งเนอะ เปื้อนตังหลายนะ ตี้เกยกิ๋นเกยหยังกั๋นมานะ เปื้อนตังหลายก็จวนไปกิ๋นเลี้ยงกั๋นวะนะ ต๋ามเกยนะ โดยสั่งหื้อลูกเศรษฐีตกยาก ว่าถ้าคิงกิ๋ดจะไปกิ๋นเลี้ยงตวยกั๋นนะ ไอ้นะ หื้อคิงเอาเป็ดมาสักตั๋วนะบ่ะ นะ เอาเป็ดมาสักตั๋วหน่อยนะ โอ้ เนี่ย เอาเป็ดมาหื้อสักตั๋วนะ กั๋นได้เป็ดก็บ่ต้องมาบ่ะ ไอ้นะ ไปเอาเป็ดไปฮ่วมในก๋านกิ๋นเลี้ยงปาร์ตี้กั๋นนะ ได้ตั๋วหนึ่งหน่อยนะ ลูกเศรษฐีนี่ ลูกเศรษฐีก็อยากจะไปกิ๋นเลี้ยง อยากจะไปกิ๋นเลี้ยงมาก ถึงแม้จะบ่มีสตังค์ แต่ก็ยังขวนขวายหาเป็ดมาได้ตั๋วหนึ่งวะ จึงจัดก๋านโหลกน้ำใส่เป็ด โอ้ โหลกน้ำใส่เป็ดวะ ตั้งน้ำฮ้อนโหลกเป็ด แล้วก็ถอนขน ผูกมัดกับใบตองวะ มันบ่ใจ้มัดกับใบตองนี่เนาะ เตรียมตี้จะไปร่วมงานกิ๋นเลี้ยงเนี่ย ปาร์ตี้ แล้วก็เตียวไปแพะไปป่า เพราะว่าเมื่อก่อนมันมีรถเนาะ สมัยเตียวเนาะ ปิ้นบ่าวปิ้นเตียวหรอก ครั้งนั้นเดินทางมาถึงก๋างตางแล้ว โอ้ ก็มาอิดเหนื่อยเมื่อยล้าล้ำเหลือ แวะเข้าไปตี้ใต้ต้นไม้ใหญ่ ข้างหนตางอะนะ แล้วนอนเกื้องหน่อยแล้วม่อยหลับไปเลยวะ นั่น บังเอิญก็มีอีก๋าดำตั๋วหนึ่งนะ มันจับอยู่บุ้นต้นไม้นั้น มันสาบกิ่นวะ สาบกิ่นเนื้อโชยมาจากใบตองนั่นนะ มันก็เลยโสบบินลงมากาบเอาห่อใบตองนั้นไปวะ ลูกเศรษฐีตกอับก็ตื่นมาพอดี อ้อ เอามานี่ เอามานี่ เอา เกิดไหนก็ได้ มันบินไปเหียแล้วเนี่ย เขาจึงต้องไปงานกิ๋นเลี้ยงด้วยมือเปล่า ไปถึงบ้านเปิ้นเต้าอั้นเองนะ ไปถึงบ้านเปิ้นตี้นัดกิ๋นเลี้ยงกั๋นเนี่ย ก็เล่าหื้อฟัง โอ้ เปิ้นเอ้ย ข้ามาพอถึงก๋างตางอะ นอนหลับกำเดียวไหนเนี่ย ก๋าเอากาบเอาจิ๊น เอาเป็ดไปเหียว่าน่ะ แต่บ่มีไผเจ้อวะ หั้น มีไผเจ้อถ้อยคำพูดของเขาเลย ต่างคิดว่าเขาคงบ่มีปัญญา คิงมีปัญญาบ่เฮ้ย เป็ดตั๋วเดียว แต่แกกุเลิงมาว่า เก้อเขินกะ ว่าไก่ ว่าเป็ดเอาไปอะ มาว่าอีก เปิ้นตังหลายก็ยังอู้เยาะเย้ยถากถาง ว่าบ่มีปัญญาหาเป็ดมา แล้วก็ยังโตดอีก๋าอีก ดูนะ ว่ากั๋น ตั๋วนั้นก็ว่า คนนั้นก็ว่า คนนั้นก็ว่า ลูกเศรษฐีก็เลยเจ็บ ทั้งใจ๋อับอายเด้อวะ ทั้งเจ็บทั้งอาย ตัดสินใจ๋ว่าบ่กิ๋นเลี้ยงแล้วเว้ย นี่นะ ด้วยความโขดความเกลียดเนาะ เสียชอกช้ำน้ำใจ๋ บ่กิ๋นเลี้ยงกับเปิ้นสักกำ นะ บ่ร่วมงานเลี้ยงกับเปิ้นสักกำ รีบเดินทางกลับบ้าน ตึงคืนวะนะ เผื่อมาถึงบ้านก็น้อยอกหมองใจ๋ โอ้ย ไห้โง่ๆ อะ นั่งไห้อยู่ก๋างสะหลีตี้นอน มาถึงบ้านแล้วนะ ก็ฮ้องไห้นึกถึงกำหลังกำก่อนกำเก่า ตี้ตนยังมีเงินมีทองอยู่ นี่นะ คนก็ล้อมหน้าล้อมหลัง อันนั้นก็เปิ้น อันเนี้ยปึงเปิ้นว่า แต่กำนี้ยังใจ๊ได้อยู่เนอะ มีเงินเปิ้นก็ฮ้องว่าน้อง มีทองเปิ้นก็ฮ้องว่าปี้ เนาะ ว่ากำใดปิ๋นกำนั้น จี๊นกปิ๋นนก จี๊ไม้ปิ๋นไม้ เวลาเฮามีเงินมีทองนี่นะ ผู้คนล้อมหน้าล้อมหลังเนี่ย ลูกเศรษฐีก็น้อยอกหมองใจ๋ กิ๋นบ่ได้นอนบ่หลับวะนะ จ๋นว่าร่างก๋ายผ่ายผอมลงไปนะ เตวดาพ่อแม่นี่หันอาการของลูก ก็อดสงสารเสียไม่ได้นะ จึงมาเข้าฝันลูกว่า นั่นแหละลูกเอ้ย ลูกเอ้ย นะ นั่นแหละ เมื่อพ่อแม่ยังอยู่ ก็ได้สอนเจ้านักหนาเนอ เรื่องคบเคินลบเคินลบฝูงเนี่ยนะ ลูกก็บ่ฟัง กินกินแอ่วแอ่ว เทวดาพ่อแม่มาบอกกันนะ ในฝันนะ นี่ในฝันนะ เรื่องการใช้เงินทอง นะ เรื่องการใช้เงินใช้ทอง เมื่อยามเฮาลำบากยากจน ไผเขาจะมานับถือ แม้แต่เฮาอู้ความจริงแต๊ๆ เขาก็ว่าเฮาจุเฮาหลอก เฮากุเรื่องขึ้นมา ลูกฮู้สึกโตแล้วบ่ ฮู้โตแล้ว กลับเด้อ กลับเด้อ กลับโตเหียใหม่เด้อ พ่อแม่จะจ่วยนะ อันนี้พ่อแม่ในฝันนะ กึดไว้ดีๆ นะ เนี่ย ในฝันนั่นเองนะ ลูกเศรษฐีก็กึดได้ กึดได้ จึง สัญญากับพ่อกับแม่ว่า ต่อไปนี้ลูกจะเลิกความประพฤติเดิมๆ จะตั้งใจทำมาหากินเลี้ยงโตหื้อมีเงินมีทอง จะบ่หื้อไผมาดูถูกอีกต่อไปนะ ลูกตั้งใจแล้ว ลูกขอสัญญากับพ่อกับแม่เด้อ ตั้งแต่นี้ไป ลูกจะเป็นคนดี แล้วก็บ่คบหมู่คบฝูงแล้ว จะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินโดยสุจริตชอบ เมื่อเทวดาพ่อแม่ได้รับกำหมั้นสัญญาจากลูกเช่นนั้นแล้ว ก็ดีใจมากนัก นี่ เมื่อลูกสัญญาว่าจะกลับเนื้อกลับโตเป็นคนดิบคนดี บ่คบหมู่คบแว่น พ่อแม่ก็จึงจะบอกตี้ซ่อนขุมสมบัติเลยเด้อ ตุ่มเงินตุ่มทองนะกะ ตุ่มเงินตุ่มทอง อีแม่เขาเอาฝังไว้ปื๊นหั้นนะ เอาไม้ปักไม้ไว้หั้นนะ เอาอัน มีหาน้ำ พูกเจ๊าลุกตื่นมาก็ไปขุดเน้อหล้าเน้อนะ พอลูกเปิ้นตื่นขึ้นมาเมื่อเจ๊า ลูกเศรษฐีนะก็รีบเอาขอบกไปผ่อติด ขุดผ่อตุ่มเงินตุ่มทอง ปะจริงๆ เลย ปุดโธ ปะตุ่มเงินตุ่มทองตามความในฝัน จึงนำเอาเงินเอาทองในตุ่มเงินตุ่มทองออกมานะ ทำทุนตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน บ่จ๊าบ่นานเท่าใด กลับฟื้นโตมาปอปิ๋นปอมีฐานะขึ้นอีกนะ เปิ้นตี้เกยหนีหน้าหนีต๋าหายหน้า แต่ก็เริ่มกลับมาคบหาสมาคมเพิ่มกันมาตึงวันตึงวัน เนี่ย เอี้ยนะ อันนี้แม่ป๋าดูนะ แล้วก็ลูกเศรษฐีนะ ยังจ๋ำวันตี้เปิ้นฝูงหมู่นี่นะ เยาะเย้ยนั้น บ่เกยลืมเลย เจ็บเด้อ เจ็บอกเจ็บใจ๋ บ่เกยลืม มันเป๋นแผลหัวใจ๋อยู่นี่นะ สูเขามาเยาะเย้ยกูกะ นี่นะ บ่าเดี่ยวนี้กูมั่งมีศรีสุข สูเขาจะมา มาผลาญกูทำจ๊ะ กูฮู้คิงแล้วนะ เอ้ย เปิ้นเอ้ย ฮาฮู้คิงมาแล้ว นี่นะ ป้อแม่เป๋นเตพบุตรดารามาสั่งสอนนะ บ่อย วันหนึ่งลูกเศรษฐีหันว่าได้โอกาสอันดีแล้ว ก็จึงจวนเปิ้นตังหลายมากิ๋นเลี้ยงกั๋น เหมือนอันเมื่อยังร่ำรวยเมื่อก่อนเนี่ยนะ เปิ้นฝูงก็ต่างมากั๋นพร้อมหน้าพร้อมต๋ากับพร้อมด่ากั๋นเขา พร้อมมันด่า พร้อมหน้าพร้อมต๋า แล้วก็ขณะตี้กิ๋นเลี้ยงอย่างครึกครื้นเฮฮาอยู่นั่นเอง ลูกต้านเศรษฐีก็ได้นำเอามีดเหี้ยนนะ มีดขี้เหม้งจ๊ะ จะหื้อจ๊ะ มีดตี้มัน มีดเหี้ยนนะ มีดหินนี่กั๋นเนาะ เถ่นหนึ่งก็มาหื้อเปิ้นดู พลางก็อู้ขึ้นว่า อ้าว อัศจรรย์จริงๆ อัศจรรย์จริงๆ เปิ้นตังหลาย ผ่อมีดเถ่นนี้ลอ ข้าก่ำลังซื้อมาตะวาใหม่ๆ แต๊ๆ นะ ทิ้งไว้คืนเดียว หนูมากัดกิ๋นกั๋นน่ะ ดู หนูกัดเหล็กอะ หนูจ๋นเฮี้ยนหมด เหลือแค่นี้เอง เนี่ย ก็เปิ้นว่าสะท้อนกับสูเขาเนี่ย มาแอบกิ๋นกู แอบกิ๋นกูจ๋นกูหมด หมดโตน่ะ เดี๋ยวนี้กูกลับมีมาแล้วเนี่ย มันสั่งสอนแบบปริศนาธรรมเนาะ หมู่เปิ้นฝูงตังหลายเมื่อได้ยินก็ได้รับ ได้ยินก็รับกำเจื้อต๋ามกำอู้ เนี่ย สิ่งที่บ่แต๊ อู้ไปก็เป๋นแต๊หมด เวลาเฮามีเงินเนี่ยนะ อู้หื้อเป๋นอย่างอั้นเนี่ย บางคนก็ผสมโรง อู้ว่า แม่นแล้ว แม่นแล้ว เปิ้นเอ้ย จริงๆ ตวย เหมือนกับเปิ้นเนี่ย ว่าหนูเนี่ย มันร้ายนักแกนะ เฮาก็ซื้อมา แต่ว่าเฮาก็โดนเหมือนกันเนี่ย แน่ อันนี้ปะเหลาะเข้าไปตวยนี่ ผสมโรงกันไปเลย เผลอหันหลังกำเดียว เหลือหน่อยเดียวอะนะ หนูกัดกินหมดอะ เฮี้ยนเสียหมด อย่างนี้แหละ บ่มีผิดเลย ดู เปิ้นคนอื่นก็อู้ว่า เออ ใจ้แล้ว ใจ้แล้ว ผสมโรง โม้กันคนละคำสองคำน่ะ อันนี้เปิ้นตึกนี่ก่อนนะ แล้วเปิ้นว่าสาระสำคัญที่แอบแฝงอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ ลุงเอ้ย ฟังก่อนเนอะ ที่แต๊นั้นเนี่ย ที่อยากจะบอก นอกเหนือจากการที่คุณมีเงินแล้ว ก็มีคนนับหน้าถือตาเคารพยกย่องนะ อันนั้นเป๋นเรื่องปกติมากในสังคมของเฮา ที่ถือเอาเงินตราเป๋นเครื่องวัดคุณค่าของคน แต่ที่อยากที่จะหื้อมองหันอีกข้อที่สำคัญก็คือ การที่ลูกเศรษฐีนั้นนะ กลับมามีฐานะร่ำรวยอีกครั้งก็เพราะหยัง เพราะว่าเขากลับเนื้อกลับตัวกลับใจ๋ใหม่ เป๋นคนใหม่ มีความคิดใหม่ๆ ทำใหม่ๆ แต่บ่โก๋งนะ ตั้งใจ๋ทำก๋านทำงาน ทำมาหากิน มีสัจจะ อย่างตี้เขาหื้อไว้กับป้อกับแม่ตี้เป๋นเตวดานะ สัญญาไว้แล้ว เงินในตุ่มเงินตุ่มตอง ตุ่มทองนั้นก็คือก๋ำลังสติปัญญาเนอะ นะ ก๋ำลังสติปัญญานะ และก็ความพากเพียร ตี้เป๋นทุนสำคัญ เป๋นทุนรอนสำคัญ ความพากเพียร ความคัก ความหมั่นน่ะนะ ก๋านกลับใจ๋ใหม่นั้นสำคัญตี้สุด เพราะถ้าเฮาเพียงมีสติ และก็ใจ๊เวลาตี้มีค่าของเฮา ในก๋านทำมาหากิ๋นอย่างสุจริต เช่น ใจ๊เงินในตางตี้บ่ควรตี้จะต้องใจ๊ บ่สับสน แน่ จะบ่สุรุ่ยสุร่าย ก็คือในก๋านมีจีวิตตี้ถูกต้อง และก็มีคุณภาพ ฐานะนั้นจะดีขึ้นมาตันต๋าเนอะ หันอย่างตี้ป้อแม่ของหนุ่มคนนี้นะ ออกปากว่าจะจ้วยเจอตุ่มเงินตุ่มทองนั่นเอง คือหันตุ่มเงินตุ่มทองก็คือความพยายามบากบั่น มีสติพยายามปัญญา บ่มีคนจ๋นในหมู่คนขยัน นี่ คนคักมาตึงได้เงินเนาะ คักหมั่นนะ แล้วก็งานหนักไม่เคยฆ่าคนนะ งานหนักบ่ฆ่าคนนะ ลุงนะ แล้วก็จายหนุ่มกลับใจ๋จากก๋านจ่ายเงินสุรุ่ยสุร่าย ในก๋านจ่ายเงินครั้งนั้น อย่างไม่บันยะบันยังนะ จ่ายเงินไปติ๊กๆ อ่ะ ไม่บันยะบันยัง จ๋นเงินจ๋นทองนั้นหมดไปเสี้ยงไป กับก๋านคบเปิ้นตี้ไม่ใช่กัลยาณมิตร แน่ เป๋นคนปอกลอกมิตร บ่ใจ้มิตรแต๊ หลายคนคงเกยได้ยินกำพังเพยตี้ว่า คบคนพาล พาลจะพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตจะพาไปหาผล นี่นาเนาะ ก็ยังคงใจ๊ก๋านได้อยู่ในโลกปัจจุบันนี่นะ มิตรภาพบางอย่างตี้เข้ามาในจีวิตนั้น เฮาต้องดูแล้วก็เลือก หื้อมันออกว่า อันนี้เป๋นมิตรแต๊ หรือว่าอันนี้เป๋นมิตรเทมนะ และคนตี้ร่ำรวยนั้นมีแต่มิตรแต๊เท่านั้นตี้อยู่รอบก๋ายของเขา นี่ จบลงไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย โอ้ ใจ๊เวลามาเกือบชั่วโมงเหมือนกั๋นเนอะ ศรัทธา ตี้อู้มานี่นะ แล้วก็ยังมีแล้วอยู่เนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย โอ้ ก็ตั้งไว้ของป้อครูศรีโนน แก้วสุขนี่ ป้อครูเก่าตุ๊ลุง เอาต๋อนสองกั๋นหั้นเนาะ ต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงจะเตศน์ธรรม เตศน์ธรรมแล้วจะมาอ่านรายจื้อตี้เฮาไปเมืองฝางวันนั้นนะ โยมเปิ้นทำบุญ จ้วยอินเทอร์เน็ตตุ๊ลุงพ่อง ก้าน้ำก้าไฟ แล้วก็ก๋านเตศน์ก๋านธรรมตวยเนาะ เดี๋ยวก็มาอ่านจื้อนะ ก็ศรัทธาญาติโยม วันนี้เป๋นวันพระวันศีล เปื้อความตี้ว่าเป๋นมังคลา เป๋นมงคล เตศน์น้ำเตศน์ธรรม หื้อมันเปิงเนาะ หื้อมันเปิงกับวันงานกลางวัสสา ได้ยินข่าวว่าตังฝาง แม่อาย ไชยปราการ ฝนตกฮำแล้วว่ะ ดู วุดวิดไปว่า วันนั้นเฮากินตานเนี่ย มันบดจะดี แถมวันหนึ่งฝนตกเลยว่ะ โอ้ เป๋นบุญเนาะ ตังเฮานี่ ตังนี้ยังบ่ตกเตื้อเน้อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ฉะนั้นก็วันนี้เป๋นวันพระวันศีล เดี๋ยวตุ๊ลุงจะเตศน์ธรรมกั๋นเน้อ เดี๋ยวจะมาอ่านรายจื่อนะ ศรัทธานะ ตั้งธรรมไว้ จื่อธรรมว่า อานิสงส์ของการทำบุญหาญาติกาวงศา ตี้คนตี้ล่วงลับไปแล้ว อ้าว ลองฟังผ่อเน้อ ป้อจ๋ารย์ ป้อจ๋ารย์ ป้อหนาน อ้ายแพะโป่ง มาอาราธนาธรรมกำเมาะ พรหมมาเลย ตนอกแอ่น ภาพต้องเต้นวิมานทอง ทำอันใดดี ทะละทะลอง ตามกองแห่งนักปราชญ์ ผู้ข้าน้อยนาถ ก็ขออาราธนาธรรม ธัมมะธัมมัง ปัจจัง อาราธะนัง กะโรมะ ป้อจ๋ารย์ หยุดนั่งตังนอกก่อนเน้อ เดี๋ยวจะฮ้องมาสูมาโคตานนำเก่านะ ไปนั่งตังนอกก่อนไป อ้าว ฟังไปหลับไปเน้อ ลุงเน้อ ยาวมองให้มันดีนะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาเลนะ ธัมมัสสะ วะนัง เอตัมมังคะละมุตตะมันติ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ตังหญิงจายน้อยใหญ่ ผู้มักใฝ่เจยบาน จึงหื้อตานบ่ขาด บ่ประมาทเสียศีล ย้อนอาจิณไข รอดเวียงแก้วยอดเนรปาน อันสำราญค่ำเจ๊า บ่ฮู้แก่เฒ่าจะรา ปากั๋นมามวลหมู่ พร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม จุ่งดาจ๋ำเมียดมั่น อย่ากึ๊ดสอดดั้นไป เถิงตังงัวควายก๋านต่างหลาย น้อยใหญ่จุ่งสวะไว้อย่างเลือน จับใจ๋เฟือนหยาบยุ่ง สติฟุ้งไก๋ตั๋ว จักปามัวเมื่อมนเศร้า บ่ฮู้เก๊าแนวหนาว บ่ฮู้สาวสืบส้ น บ่ฮู้ต้นแลปาย เต้าฟังได้แต๊ใส บ่ห่อนได้เป๋นยา อดใจ๋ดาฟังถี่ เอาเป๋นตี้สอนใจ๋ เราจักไขบอกกล่าว หื้อฮู้ข่าวต๋ามลาย บัดนี้ต้านตังหลายมวล หมู่ หนุ่มเต้ามีศรัทธา เก๊าเป๋นประธาน ต่างมีใจ๋บานจื้นจ้อย ย้อนมาใฝ่ฮอยอาคุณนา เถิงอาคนผู้ไกลคลาพรากหน้า ต๋ายจากโลกลาเมืองคน มาสร้างบุญกุศลบุญ ก็เปื้ออุตติสสะต่อไปหา ผู้มรณานี้เล่า ก็หากเป๋นเก๊ากองดี อันว่าคนต๋ายหนีพรากหน้า จุมปู่ป้าอาวอา ตังวงศาปี้น้อ ง มีใจ๋อ่วงคองอาลัย เถิงจักฮักกั๋นเปียงใดนั้น เฮาเต้าฟ้าก็จักบ่หื้อผู้ต๋ายหว้ายหน้าคืนมา แม้นว่าญาติกาน้อยใหญ่ จักฮ้องไห้หา บ่เหือดต๋า น้ำต๋าเป๋นสายเลือดแดงแผง คนฮักแปงใฝ่มวยมอด ก็บ่รอดคืนมา เฮาจักเอาคำขาสายสร้อย แหวนใส่ก้อยวันไหว หรือสัมปัตติ ใต้ปื๊นฟ้า ตังจ๊างม้างัวควาย ไร่นาหลายก้ำไม่เขต หรือว่าของวิเศษนานา ตังเกหาและผาสาท หื้อคนมรณาเป๋นปี คนต๋ายหนีคลาพราก ก็บ่อาจจักลากเอาไป ได้ เต้าเว้นไว้แต่ผลาบุญ ดั่งเราจักมาตานนุนโอกาส หลั่งน้ำหยาดไปหา กันว่าผู้มรณาคลาพราก บ่มีวิบากเหลือหลาย บุญย่อมมาหมายไปรอด ผู้มวยมอดมร ณา ส่วนอันว่าศรัทธามวลหมู่ อันนั่งหรือว่านอนอยู่ฟังธรรม มีใจ๋น้อมนำมานบไหว้ ย่อมจักได้ผลาบุญ อานิสงส์หนุนผาเสริฐ ก็มาบังเกิดใน ตน เป๋นมงคลล้ำเลิศแล้ว ก็ปาหื้อกากาดแก้วผญา ดั่งเราจักจากล่าวจี๊ หื้อฮู้ถี่ยาวไป บัดนี้แหละนา มนุสสา อันว่าคนญิงจายมวลหมู่ อันเกิดมา สู่โลกละ อันเกิดมาสู่โลกา มีนานาหลายแล ย่อมมีเกิดแก่เจ็บต๋าย บ่ว่าเป๋นเจื๊อสายต้านต๊าว มียศยาวเสวยเมือง เป๋นเสนาเรืองและอามาตย์ มียศอาจเหลือหลาย พ่องก็เป๋นนายเป๋นนาผู้เก่า เป๋นเจื๊อเผ่าผู้ดี เงินคำมีหลายหลาก หรือคนตุ๊กยากอ นาถา เข้าของหาบ่ได้ ตุ๊กยากไร้เคืองขี ย่อมต๋ายหนีมวยม้าง บ่หลอค้างคนใด บ่มีไผหลีกเว้น ไปจากเส้นตางต๋าย ต้านตังหลายมวลหมู่ จุ่งพร่ำฮู้ต๋ามธรร มนะ ใส่ใจ๋จ๋ำเมียดมั่น กึ๊ดสอนดั้นเถิงตน ว่าเกิดมาเป๋นคนหนึ่งจาติ ย่อมมีพยาธิมาแฝง เปียทีแหลงเขาว่ามาเขา ย่อมมีแก่เฒ่าและต๋ายไป เข้าของใดน้อยใหญ่ เต้าละไว้เป๋นสาธารณ์ หื้อลูกหลานหนุ่มเต้า เป๋นได้เป๋นเจ้าแตนไป บุญบาปอันใดเต้าอั้น จักติดดั้นตวยตน กันว่าสร้างบุญกุศลเอาไว้ ก็จักได้ไปสู่ ยังตี้อยู่เกษมศรี ได้สุขีบ่ขาด ในผาสาทเมืองสวรรค์ ตุ๊กคืนวันค่ำเจ๊า บ่โศกเศร้าเคืองกา ของนานาเครื่องใจ๊ มีพร้อมไขว่จุอัน แหละนา กันว่าเราสร้างบาปไว้ ข้าบาปถ่อยไล่ทาลน จักปาตนไปสู่ ในตี้อยู่อเวจี เสวยตุกขีลำบาก เมินแต๊หากเหิงนานนา กันว่าบาปหั้นค่อยคลา กลอยกรรมตั๋วถ่อยยังมีได้ จากอเวจีถอยไล่ มาเกิดอยู่โลกใต้เมืองคน ย่อมมาตุ๊กจ๋นไม่อามาตย์ มีเป๋นพยาธินานา มีก๋ายาบ่ครบไขว่ ยาเปราะบ่เหมือนคนน้อยใหญ่ญิงจาย มักจักต๋ายแต่น้อย ย้อนว่าบาปกรรมถ่อยปายหลัง อันสั่งไว้ยังจาติก่อน มาไล่ต้อนตวยตานะ ภายหื้อได้หันจาตินี้ ดั่งกล่าวจี๊ไขมานั้นแหละนา ตัสมา เหตุนั้นเหล่าคนหนุ่มเฒ่าหญิงชาย ควรกะนิงหมายกึดผ่อสร้าง จุ่งสร้างก่อตางดี หลีกเว้นในกรรมบาปอันกล้าหยาบปาลา พิจารณาค่ำเจ๊า ว่าตัวเรานี้เล่าเกิดมา มาเกิดเอากำเนิดเป็นคนนา ได้สร้างกุศลมากน้อย มีศีลจ่องห้อยรักษา หรือว่าได้เกิดมาปางเป่าสูญโย เล่าได้ กันว่าเราตายพลากนาจากโลกลาโลกา จักมีสังจะช่วยก้ำ หื้อได้ล่วงล้ำเครื่องขี หื้อได้หนีพ้นจากตังทุกข์ยากเครื่องเข็ญ ในอาสุขเย็นจื่นจ้อย อย่ากึดใฝ่ห้อยเอาเบา ว่าตัวเรานี้เล่ายังหนุ่มเนาวันวัย ปล่อยอายุไขคราเฒ่าแก่ จักไปสร้างแต่ตางบุญ หื้อตานหนุนติดต่อ มีศีลก็รักษา โอ้ยหนอ อนิจจังอนิจจานั้นนะ มันบ่เตี้ยง รู้ความเหงี่ยงเพปัง กันว่ากรรมปางหลังสร้างไว้ มาเลยไล่ตวยตัน ก็นาได้ตายดับขันธ์เสียก่อน ก็บ่ห่อนได้ สร้างยังต้าตางดี จักเสียตีปางเป่า บ่มีอันใดแล้วติดตน ย้อนว่าเมาวนจ่องห้อย กะทำบาปถ่อยตังวันละ บ่คือทันสร้างก่อ หื้อชีวิตต่อตนนา ต่อไปตางดี กันตายหนีพลากนาได้ ก็ตกต่ำจ้าอบายนั่นแหละนา จุมลางคนนั้นเล่า อายุก็มาแก่เฒ่าชรา บ่พิจารณาเถิงตัว ผมยังหัวก็มาหงอก ปานปอออกดำแดง ก็บ่ผ่อกอยแยงตัวเก่า มักดื่มไออือน้ำเหล้าเมามาย บ่ ละอายลูกหลานลูกมา บ่รู้ผิดถูกอันใดชอบ จ๊อยซอมีที่ไหนบ่เว้น การละเล่นไปสู่บ่ขาดอยู่เป็นอันอาจิณ บ่รู้จักศีลจักธรรม เต้าว่ามัวดำมืดบอด บ่แจ้งลอดหันใส กันว่าเปิ้นมาไขบอกกล่าว หื้อรู้ข่าวกองงาม ว่ามาไปสู่อารามข่วงแก้ว เพื่อว่ากวาดแผ้ววิหาร ยกยอตานข้าวน้ำ วัตถุพร่ำปัจจัย รับศีลใสสะอาด ฟังโอวาทกำธรรมมา มันก็มาไขกำข่มแป๊ว่า กล้วยบ่แก่เถิงตานนะ จักปกปันอุกไว้ ก็บ่อาจสุกได้ดังใจ กันกินลงไปยินยาก ย่อมฝาดปากติดคำ กองศีลธรรมนั้นไซร้ ขอเอาไว้วันลูน จักกะทำบุญติดต่อ มีศีลก็รักษา มานาเต้าจะกล่าวอ้าง บ่หันสร้างบุญใด ยามต้านไขบอกเล่า ว่าตี้ไหนมีเหล้าและจิ๊นปลา มันมานาสา จื่นสัว รีบหลั่งลูบตวยไป บ่อนมีไหนก็บ่เว้น การละเล่นถั่วโป ตังไฮโลและพ้าย ตังบะแกว ผีตายบ่ไว้เอาตน เอาตังจนไก่น้ำ เอาตังจนไก่ ปูปลาน้ำต้าน้ำนา เต้าดื่มไออือสุเหล้า น้ำเหล้าสุราบ่ขาด ค่ำเจ๊าบ่กึดเล่าอบาย บ่ละอายต่อบาป อนามักกายาปาลา ตางวัดวาบ่เข้า อายุก็มาแก่เฒ่าได้ กันว่ามันตายคลาพรากดับจีจากเบื้องคน บุญกุศลมากน้อย ก็บ่ใฝ่ห้อยกับตั๋วเต้า บ่เว้นแว่คืนวันแลนา โสตุจนา สัปปุริสะตังหลาย ตังญิงจายมวลหมู่ อันนั่งหรือว่านอนอยู่ฟังธรรม จุ่งดาจ๋ำติดต่อ บ่ขาดข้อลำดับมา บัดนี้นาจักกล่าวหื้อฮู้ข่าวยาวไป เถิงอานิสงส์ใสบ่เศร้า ดังพระพุทธเจ้าหากเตสนา ว่ามนุษย์น้อยใหญ่มีใจ๋ใฝ่ยินดี ศรัทธามียั่งเจื้อ ใจ๋ใฝ่เอื้อฟังธรรมนา เตียนย่อมนำไปหื้อได้อานิสงส์ใหญ่ล้ำเลิศ มาบังเกิดในใจ๋ คือฟังพระไขบอกกล่าว หื้อฮู้ข่าวกองธรรม ฮู้ตางมัวดำถ่อยหลาย ฮู้ตางไต่กองดี บทใดมีไป่ แจ้ง ก็มาฟังแถ้งหลายหน ปาหื้อตนฮู้แจ้งถี่ บ่มีตี้สงสัย บทดาใดกันบทใดบ่แม่นนา ได้ฮู้แก่นสัจจัง จิตของต้านผู้ฟังก็ย่อมผ่องแผ้ว ดังได้แก้วประภา อันว่าอานิสงส์นี้นา ผาเสริฐดีล้ำเลิศเหลือหลาย กันว่าคนญิงจายน้อยใหญ่ ฟังแล้วก็ปฏิบัติต๋ามไต่ ย่อมสมใฝ่ห้อย อันบ่คลาคลาดคล้อยไกลคลา แถมนัยยะนึ่งนา ปราชญ์เจ้าว่าในโบราณ เก่าโบราณนา ได้จาขานว่าไว้ว่า อานิสงส์ใหญ่ผาเสริฐ กุณล้ำเลิศแต๊เล่า ว่าคนนา กันคนหนุ่มเฒ่ายิงจาย ญาติกาหลายปี้น้องมิตรแก้วป้องสหายคำ ได้อนิจกรรมต๋ายจากขันธภาค จากกายาจุมวงศา ป้อแม่มิตรแก้วแก่สหายจายยิง มีใจ๋กะนิงกึดลอดบ่ละตอดวางละ ปากันมามวลหมู่มานั่งอยู่ใน สถาน มีใจ๋บานน้อมไหว้จิธูปไต้เตียนดีหื้อตาน มีข้าวน้ำวัตถุพร่ำปัจจัย ฟังธรรมไปบ่ขาด หลั่งน้ำหยาดไปหาผู้มรณา กลาพรากต๋ายละจากโลกี อานิสงส์มีบ่ไร้ 16 โกฏิได้เป๋นไม้ ต้านตังหลายมวลหมู่จุ่งพร่ำฮู้ต๋าม มีดังบาลี อันนักปราชญ์เจ้าเตสนาในกา ว่ากาเลนะ ธัมมัสสวนัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง ดังนี้ไขเก๊าจี้เป๋นต๋ายว่า ปุคค ละผู้ใดนี้ก็แล้ว มีใจ๋ผ่องแผ้วฟังธรรมขององค์คำพระพุทธเจ้า ด้วยใจ๋บ่เศร้าต๋ามก๋าล กอบมีใจ๋บานจื้นจ้อยจิตใฝ่ห้อยศรัทธา ยังคุณรัตนาสามสิ่งปาหื้อใจ๋สังเว ชยิ่งในสังขาร อันเป๋นก๋านเตื๋อนตั๋วบ่หื้อหลงเมามัว ตังบาปอันกล้าหยาบนานา หื้อไกลกลาป๊นจากตังตุ๊กข์ยากอบาย เป๋นมงคลหลายผา เสริฐปาหื้อเกิดสวัสดี ก๋านต๋ายนี้มวยม้างจากโลกกว้างเมืองคน ย่อมเอาต๋นไปเกิดในจั๊นฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ บ่อย่าจรณาก็มีด้วยประก๋า นดังกล่าวมานี้แหละนา นิฏฐิตังกิยา อันสังวรรณนาวิเศษจาห้องเหตุธรรมอานิสงส์ตานหาคนต๋าย ก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเท่านี้ก่อนแล สา ธุ สาธุ สาธุ เอาแล้วศรัทธาญาติโยมตังหลาย ธรรมอานิสงส์ ทำบุญไปหาผู้ตี้ล่วงลับดับขันธ์ไปก็จบลงไปเนอะ ก็เป็นบัลลอกก็แกกไปหน่อยนะศรัทธาญาติโยมเนาะ ก็ฟังเอาเนอะ หาสาระไป นะ ในวาระโอกาสเข้าวัสสานี่ ไผจะตานขันข้าวขันน้ำกานี่ก็เจิญกันได้เนาะ ก็ศรัทธาญาติโยมก็มีเจ้าภาพอยู่นะเนาะ ก็รายจื่อก็มีหลาย วันนี้ก็อ่านอาจจะบ่เสี้ยง ก็จะเกรงใจเปิ้นเนาะ ก็จะอ่านเป็นบางส่วนกันเนอะศรัทธาเนอะ ก็ญาติโยมก็ร่วมกินร่วมตานร่วมทำบุญกับตุ๊ลุงก็มีหลายท่าน คุณโยมกนกพิชชัยนา ร้านนานาพันธ์ จากห้วยงูในฝางเนอะ ก็ร่วมทำบุญโตย ก็เจริญปอนขอบคุณกับโยมกนกพิชชัยนาเนาะ เปิ้นก็ฮอมอินเทอร์เน็ตโตยกะ ฮอมหยูกยาตุ๊ลุงโตย คุณหมออินทร์ คุณแม่จงดี เชื้อกันทา ก็ร่วมตวยกันเนาะ แล้วก็มีป้าน้อยบุญปัน มโนคร คุณแม่สายรุ้ง พิษคุณนะ อันนี้เปิ้นก็จากบ้านเสาหินเนอะ ตำบลเวียง อำเภอฝาง ก็แถมหนึ่งซองเนาะศรัทธา โอ้ อันนี้เปิ้นเขียนตัวเมืองงามแ ต๊ๆ ของป้อหนานพรหม พิริยะเนอะนะ แม่สุรดาเนาะนะ สันทรายคองน้อย เปิ้นเขียนตัวเมือง แล้วเปิ้นพิมพ์ โอ้ เขียนตัวหนังสืองาม ป้อหนานพรหมนี่ เปิ้นเป็นป้อจ๋ารย์วัดมัคนายกโตย แล้วเป็นครูสอน สอนหลายอย่างนะ สอนอันตีกลองสะบัดชัยกับฟ้อนดาบฟ้อนเจิงได้หมดอะ แล้วก็ตุ๊ปี้เลินว่า โธ่ ก็เปิ้นเป็น ผอ. เก่าตุ๊ลุง ผอ. วิทยุเฮานี่กาเนาะ เปิ้นจัดรายการโตยนะ ป้อหนานพรหมเนี่ย จะธรรมดาเด้อ เป็นตัวแทนหลวงป้อไปประชุมที่หั้นที่นี่พ่องนี่นะ ขอบคุณเด้อ แถมซองหนึ่งเด้อ ป้อหนานพรหม พิริยะนะ อันนี้ป้อณรงค์เนอะ ป้อเลี้ยงณรงค์ แม่ชวนพิษ กิตติวงศ์เนอะ อันนี้เปิ้นฮอมมาหลายซองอยู่ ขอบคุณเนอะ เพราะว่าจะทำบุญหื้อลูกไปด้วยนะตุ๊ แล้วก็เต้ธรรมสุดวัสสาเนอะนี่นะ ก็เวลาเต้ธรรมก็สุดวัสสาเนาะ อันนี้ก็ ป้อณรงค์ แม่ชวนพิษ กิตติวงศ์ บ้านสันตุ่นเหม่อ ทำบุญหาน้องนางสาวศิริรัตน์ ทองคำ หนึ่งซองเนอะ อ่านหมดเลยเนาะ แล้วก็ป้อเลี้ยงณรงค์ แม่ชวนพิษ กิตติวงศ์ ก็ตานไปหาแม่คำมูล กิตติวงศ์ แถมหนึ่งซอง แล้วก็ตานไปหา แม่ทองพัด สะอาดล้วน หนึ่งซอง แล้วก็ป้อณรงค์ แม่ชวนพิษนี่ก็ตานไปหานางสาวศิริรัตน์ ทองคำ แถมหนึ่งซองนะ อันเป็นลูกยิงลูกไป๊เปิ้นนะ แล้วป้อเลี้ยงณรงค์ แม่ชวนพิษ กิตติวงศ์ บ้านสันตุ่นเหม่อ ก็ตานไปหาป้อหลวงใกล้ แม่หลวงจันทร์เป็ง กิตติวงศ์เนอะ แถมหนึ่งซอง แล้วก็ตานไปหานางสาวศิริรัตน์ ทองคำ แถมหนึ่งซอง ตานไปหาแม่บัวเจย กองตองกาย แถมหนึ่งซองเนอะ ป้อเลี้ยงณรงค์ ชวนพิษ กิตติวงศ์ ก็ยังตานไปหานางสาวศิริรัตน์ ทองคำ แถมหนึ่งซอง แล้วก็ตานไปหานางสาวศิริรัตน์ แถมหนึ่งซอง เปิ้นตานหลายซองนะโยมเนาะ ป้อเลี้ยงณรงค์ ชวนพิษ กิตติวงศ์ ก็ตานไปหาแม่ประกายคำ กิตติวงศ์นะ แถมหนึ่งซอง ป้อเลี้ยงณรงค์ก็ยังตานไปหานางสาวศิริรัตน์ ทองคำ แถมหนึ่งซองนะ แล้วก็ตานไปหาศิริรัตน์ ทองคำ แถมหนึ่งซอง เปิ้นตานหลายซองเนอะ ป้อเลี้ยงณรงค์ก็ยังตานไปหานาง แม่ทองพัด สะอาดล้วน แถมหนึ่งซอง ป้อเลี้ยงณรงค์ ชวนพิษ กิตติวงศ์ ก็ตานหาเจ้ากรรมนายเวรโตยเนอะ แถมหนึ่งซอง แล้วก็ตานไปหาน้องนางสาวศิริรัตน์ ทองคำ แถมหนึ่งซองดู แล้วก็นะ ป้อเลี้ยงณรงค์ แม่ชวนพิษ กิตติวงศ์ ตานไปหานางสาวศิริรัตน์ ทองคำ แถมหนึ่งซอง แล้วก็ตานไปหาศิริรัตน์ แถมหนึ่งซอง โอ้ เปิ้นตานหลายซองเนอะ ศรัทธาเนาะ แล้วก็ตานหาศิริรัตน์ ทองคำ แถมหนึ่งซองนะ เป็นลูกยิงลูกไป๊เปิ้นเนอะ ที่เปิ้นเสี้ยงบุญไปมื้อเนี่ย ยังบ่ได้ตาน 100 วันเลยกะ ป้อเลี้ยงณรงค์ แม่ชวนพิศ กิตติวงศ์ ตานไปหาป้อเกิดแม่เกิด เจ้ากรรมนายเวรนะ สัพเพสัตตาตังหลาย แถมหนึ่งซอง โอ้โห มี 20 ซองกะนะ ป้อเลี้ยงณรงค์นะ แล้วก็อันนี้ก็โทรไปเนอะ ก็ไม่มี นายศักดิ์ นางแก้ว แก้วทิพย์ บ้านสันลมจอย ฝางเนอะ แถมหนึ่งซอง แม่บัวผัน สุภาไหว สันต้นหมื้อเนอะ แม่บัวผันนี่เป็นญาติผู้ใหญ่ตุ๊ลุงนะ เปิ้นว่า แม่อายุ 80 ปีแล้วนะ ตุ๊เอ้ยนะ อู้ วันนี้เป็นบุญได้มาหันตุ๊เอ้ยนะ เปิ้นมาตวยป้อเลี้ยงณรงค์ มาหันกันแล้ว ปันปอนนี่เรียบร้อย มาฟังอยู่ก้าแม่ แม่ผัน สุภาไหวนะ ป้อทา แม่หยังเนี่ย ป้อทา แม่หยังนะ ใจคำนี่นะ อันนี้สันลมจอยเหมือนกันเนอะ แถมหนึ่งซองนะ ประดิษฐ์ บุญนาค การทำ น้ำดิบน้อยเนอะ ปะกันปุ้นนะ หนึ่งซอง แม่สีไม วรรณวารี บ้านน้ำดิบน้อย แถมหนึ่งซอง อันนี้นายกุดด้วยก็ เล่าเมืองนะ เด่นเจริญธรรมเนอะ หนึ่งซอง แม่ไข ชัยวงศ์ เปิ้นอยู่ปางควายเนอะ ไชยปราการเนอะ พี่น้องปางควายเนาะ ขอบคุณ หนึ่งซองเนาะ อันนี้เปิ้นบ่เขียนจื่อ แม่จันเพ็ญ คำโพธา บ้านต้าขามเนอะ อุทิศบุญกุศลไปหาแม่แก้ว ศรีนันตาเนอะ ศรีนันทา แถมหนึ่งซองเนอะ อ๋อ เปิ้นทำบุญวันเกิด 12 สิงหาเนอะ แม่จันเพ็ญ ขอให้สุขภาพแม่อยู่ดีมีสุขเนาะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเนอะ ขอให้อยู่ค้ำจูปูจา สนับสนุน ฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็เป็น อุบาสกอุบาสิกากินตานไปตลอดเนอะ แม่จันเพ็ญ คำโพธา แถมหนึ่งซองเนาะ อันนี้ป้อหนานอ้ายเนอะ ป้อหนานอ้ายนะ แพะโป่งนะ ดีรัตนธรรม เจ้านั่นกับป้อหนานอ้ายอ่ะ โอ้ย เซาะหาตุ๊ ไปไหนก็บ่ปะเนี่ย ปะเตียวลงมาฉันเพลแล้ว โอ้ ปะพอดี ทวี สีเพนเนาะ ป้อหนานอ้าย แพะโป่งนะ วงสายยา เหมือนกันเนอะ ทำบุญก้าน้ำก้าไฟตุ๊ลุงนั้นหนึ่งซอง ไอ้หรอ นี่นายก้าน นายก้านนี่เปิ้น นางทองพูน ขันแก้วน่านนี่กะเนาะ เปิ้นตานเนอะ เจ้าตี้เจ้าแดน ตี้ได้อยู่ทุกวันนี้ ก้าน้ำก้าไฟหนึ่งซองนะ แล้วก็แม่พัด แม่พัด วงปวนเนาะ บ้านแพะโป่งนะ ก้าน้ำก้าไฟโดยน้อยหนึ่งซอง ฝากป้อหนานอ้ายมาเนอะ นางจิตรา วงเตียน ตานไว้ปายหน้า บ้านแพะโป่งเหล่ายาวปุ้นนะ ก้าน้ำก้าไฟตุ๊ลุงนั้นหนึ่งซองนี่นะ แม่สายคำเนี่ย บ้านสบล่องเนี่ย แม่สายคำเนี่ย ได้รับแล้วนะ แม่ติ๋ม แม่ติ๋มนี่ก็เปิ้นอยู่บ้านอุโมงค์ ละปูนปุ้นเนอะนะ ร่วมทำบุญกับตุ๊ลุงหนึ่งซองนะ แล้วก็มีป้อ สมศักดิ์ โก วงเล็บโกเป้านะ โกเป้า แม่ศรีนวล เจริญสุข แม่นางโบ น้องโบเนอะ แม่นางน้องโบนะ เปิ้นอยู่ม่อนปิ่นนะ ร่วมทำบุญหนึ่งซองนะ แม่เมาเนอะ แม่เมาน้องโบนะ หนึ่งซอง แม่เขียว แสนศรี ไชยปราการ ทำบุญกัณฑ์เตศน์ตุ๊ลุง อุทิศบุญกุศลไปยังแม่อุ้ยแก้ว ป้ออุ้ยปันนะ วิพันธ์ศาสตร์เนอะนะ แถมหนึ่งซอง แม่จันสม มณีจักร แม่จันสมก็ไปนะ หลังกาดแม่สาวนะ แม่จันสมก้าน้ำก้าไฟหนึ่งซอง แม่ศรีทร เปรมจิต ไชยปราการเนอะ ร่วมทำบุญแถมหนึ่งซองนะ แม่แก้ว เรือนใจ แม่ใจเหนือนะ ตำบลเวง อำเภอฝางอะเนาะ แถมหนึ่งซองเนาะ เอาเต้าอี้ก่อนเนาะ ศรัทธา วันพูกยังมีอยู่เด้อ เกรงอกเกรงใจเปิ้น วันพูกไปประกาศรายการตุ๊ลุงแต้ๆ วันพูกนะ วันพูกนี้เป็นรายการตุ๊ลุง พูกก็ค่อยประกาศต่อแถมเนอะ ใผบ่ได้ยินจื่อก็วันพูกกะเด้อ พูกเจ๊าอ่านต่อเนาะ เอาเต้าอี้ก่อน ต่อไปจะประกาศข่าวสารงานบุญกันเนอะโยมเนอะ ก็อันนี้ก็ โดยว่าวัดป่าไผ่บ่อทองนี่ โดยหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลแม่โป่ง ดอยสะเก็ดปุ้นนะ เปิ้นก็จะมีงานธรรมสัญจรเนี่ยกะเนาะ อบรมวันที่ 9 กันยาเนอะ กันยาปุ้นนะ เดือนหน้าปุ้นนะ เวลาก็ 13.00 น. ณ บริเวณลานธรรม ลานวัด ลานสงบ วัดป่าไผ่บ่อทองเนอะ เจิญโลมทำบุญฟังเตศน์ แสดงธรรมโดยพระครูอภิวัฒนวิกรม วัดปากทางเจริญเนอะ เปิ้นจะได้ไปแสดงธรรมนะ วันที่ 9 กันยาปุ้นเนอะ 13 นาฬิกา คือบ่ายโมงนะ ที่โข่งแก้วอารามทั้งสามของวัดป่าไผ่บ่อทอง ท่านพระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน ฝากประกาศมาเนอะ วันที่ 17 นะโยมนะ 17 สิงหานี่ก็ ที่ตังวัดเสาหิน ตำบลศรีโบบาน อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เปิ้นจะมีการทำบุญสืบชะตาหลวงแบบล้านนาเนอะ แล้วก็แสดงมุทิตาจิตมหาเปรียญธรรม โดยท่านพระมหาเอกพล ชุตินทโร รองเจ้าอาวาสวัด เสาหิน ศรีโบบานนี่นะ แล้วก็สามเณรจิรายุ กันทะวัง โดยเนอะ นะ เปิ้นปินมหาเปรียญนะ ตุ๊ลุงก็ได้เหมือนกันนะ มหายะตุ มหากรุณิโก ก็ในวันที่ 17 นะโยมเนอะ ที่วัดเสาหินนะ ใผจะไปรับปินเจ้าภาพสังฆ ทานนะ หรือว่าจะไปออกโรงทานก็ติดต่อได้เนอะ หรือว่าจะไปแสดงมุทิตาจิตนะ ช่อดอกไม้ ช่อแบรนด์ กระเช้าแบรนด์ กระเช้าปัจจัยก็เจิญกันได้นะ แล้วแถมงานหนึ่งนี่ ศรัทธาญาติโยมก็วัดพระพุทธบาทตากผ้า เปิ้น 12 ถึง 18 นี่ เปิ้นปฏิบัติธรรมวันกตัญญู วันกตัญญู ที่หลวงปู่ครูบาเจ้าพรหมา พรหมจักโก เปิ้นได้ละสังขารไปวันที่ 17 นะ 17 ก็คือวันพูกนี่แหละเนาะ นะ โดยเฉพาะก็เปิ้นจากไปได้ 39 ปีแล้วเนอะ หลวงปู่ครูบาพรหมานี่นะ วันที่ 17 วันพูกนี่ก็ โอ้ ครูบาอาจารย์จะมาปิน 100 ปายปุ้นเนอะ ใผจะไปรับปินสังฆทานชุดละ 1,500 บาท ผ้าไตรชุดละ 500 บาทนะ ก็ติดต่อได้เนอะ เป็นการที่ว่าปูชา อาจาริยปูชา วัดพระพุทธบาทตากผ้าเนอะ ศรัทธาเนอะ ก็กินตานกันไป แล้วก็ทุกวันอาทิตย์ก็เปิ้นจะทำบุญอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์โดยเนาะ อดีตรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูน อดีตเจ้า คณะอำเภอป่าซาง ทุกวันอาทิตย์ ใผจะปินเจ้าภาพก็ติดต่อได้เนอะ ที่พระครูกัลยาณปริยัติกิจนะ รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากผ้า เวลาเปิ้นก็บ่าย 2 โมงนะ เปิ้นเตสน์ธรรมนะ ที่วัดพระบาททุกวันอาทิตย์ 26 ก็จะไม่ลืมเนอะ เปิ้นจะตานกุฏิ นะ ของอาจารย์พระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ ที่วัดบรรพตสถิตนะ ตุลุงคิดว่าบรรพตคีรี คีรีนี่ปินดอยแล้วเนาะ บรรพตสถิตเนอะ วันที่ 26 เนอะ ที่เปิ้นบูรณะ เปิ้นจะตอดผ้าป่าน้อยด้วยนะ ก็ไปกินไปตานด้วยกันนะ ที่วัด บรรพตสถิต วันที่ 23 สิงหานี่ก็เจิญลมทำบุญ ฟังเตสน์ฟังธรรมนะ ในงานทำบุญอุทิศถวายแด่ครูบาเจ้าอินตา กตปุญโญเนอะ พระครูพิพิธปุญญาภิรัตน์โดยนะ ในวันที่ 23 สิงหา นะ 23 สิงหานี่ก็คือองค์เตสน์นั้นก็ได้รับความเมตตานะ จากวัดพระธาตุศรีจอมทอง เตสน์มาทีเนอะ นะ 23 นี่นะ เตสน์มาที ไปฟังเตสน์กัน เจ้าภาพก็คุณพ่อสมบูรณ์ ธรรมเสานะ ธรรมเสา ปินเจ้าภาพกัณฑ์เตสน์เนอะ ฉะนั้นก็เจิญกันได้ไปฟังเตสน์ฟังธรรมกันนะ แล้วก็ข้อมูลก็โดยคุณพ่อบุญยง บุญเรือง ฝากประกาศมา แต่ว่านี่ก็ได้รับความเมตตาเนาะ ในเมตตาหลวงพ่อทองคำ ตุลุงทองคำ หรือว่าท่านพระครูโชติสุวรรณสอน กับปอน้องเอิร์ธ มากับตุปีซ้ำสองตุนเนี่ย เปิ้นมาถึงวัดพระธาตุดอยน้อยไปนะ เปิ้นมานิมนต์ เอาใบนิมนต์มาให้ตุลุงว่า โอ้ ตุลุงนิมนต์พาไปร่วมงานครูบาเนอะ นี่นะ โอ้ ก็น้อมรับเนอะ คือหมายความว่า เปิ้นจะมีงานออกเมรุพระราชทานเพลิงศพครูบาเจ้าอินตา กตปุญโญ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลน้ำแพร่ อดีตเจ้าวัดวัดศาลาเนอะ ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ในระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 เดือนธันวาปุ้นนะ ปลายปีปุ้นนะ ศรัทธานะ ออกเมรุพระราชทานเพลิงศพนะ 20 ถึง 24 ธันวา ก็หมายความว่า เปิ้นจะทำบุญตึงวันอะ วันหนึ่ง 20 ตุน 30 ตุนนะ แล้วตุลุงจะได้ไปวันที่ 24 ปุ้นนะ 24 ปุ้นนะ 24 ธันวานะ เอ้า ก็ขอกราบเมตตาธรรมหลวงพ่อพระครูโชติสุวรรณสอน เปิ้นก็มานิมนต์แล้วก็ฝากประกาศงานด้วยเนาะ ขอบคุณมา ณ โอกาสที่นี่ด้วยเนอะ ก็แถมงานหนึ่งนี่ ศรัทธาญาติโยม วันที่ 17 กันยาเหมือนกันเนอะ ศรัทธา 17 กันยา เดือนหน้าเนี่ยนะ ตังคณะสงฆ์ตึงสองอำเภอ ตึงเจียงใหม่ละปูนนี่เด้อเนาะ แล้วก็ตังดอยสะเก็ด ผดไปเวงป่าเป้า พระนักจัดรายการโดยครูบาอาจารย์ เปิ้นจะมีตานก๋วยสลากเนอะ เปิดการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของเฮาโดยตานก๋วยสลากวันที่ 17 ที่ดอยนางแก้วพุ้นนะ ศรัทธาญาติโยมจะไปร่วมงานนี่ก็บ่เอาไปหลาย เอาไปคนละสองตุ่นก็เอาละนะ สองสัง ยอดปัจจัยก็ตามแต่เนอะ สำหรับนิมนต์ตุ๊เจ้าเนี่ยปวดตัว 300 ป๋าย 300 ตุนนี่นะ ตุ๊หนึ่ง พระหนึ่งเนี่ยกะ ที่เปิ้นจะมาฮับตานนะ ศรัทธา ก็ไปกินไปตานด้วยกันเนอะ ไผที่ว่ามีญาติพี่น้องที่เปิ้นได้ประสบอุบัติเหตุถนนสายนั้นก็ดีนะ เอาเถอะนะ เปิ้นได้ขึ้นไปกินไปตานด้วยกันหาเนอะ ไผจะตานหาเปตาพี เปตาชน เปตาพลีก็ดีนะ ซึ่งก็เดือน 12 ก็ออกแล้วนะ 17 กันยาเนอะ ศรัทธา นะ ลมไปกินไปตานกัน ที่ดอยนางแก้วนะ แต่เจ้าตุลุงลืมไปก็หา เดี๋ยวกันเนอะ ที่อันวัดอันเสาหินศรีบัวบานนี่วันที่ 27 นะ ศรัทธานะ มาขี้ลืมเนี่ยนี่ แม่ครูเปิ้นแป้จะโต้งมานะ วันที่ 27 เนอะ ศรัทธาเนอะ บ่ใจ่ 17 นะ เจ้าว่า 17 ไปแล้วกะ ตุลุงก็ โอ้ คนเฒ่า 27 สิงหาเนอะ เดือนเนี้ยนะ ที่วัดเสาหิน ตำบลศรีบัวบาน เปิ้นจะมีการสืบชะตาหลวง ฉลองมหาเปรียญนะ แสดงมุทิตาจิต ท่านพระอาจารย์พระมหาเอกพล ชุตินธโร กับลูกเณรด้วยนะ สำเร็จ ก็ว่าไปก็ผิดไปก็ขอสุมาอภัยกับเจ้าภาพเปิ้นเด้อเนอะ วันพูกก็ค่อยมาประกาศแถมนะ งานประกาศข่าวสารงานบุญ บัดนี้ก็เริ่มกันแล้วนะ น้องโยมเปิ้นประมาณนี้มุนแล้วเนี่ย เปิ้นจะตานกลางวัสสาเนี่ย หลายวัดหลายวาเปิ้นก็บางทีก็ตานสลากพองกา บางทีเปิ้นก็ตานสลากหักไม้ ตานตุ่นเงินกา ตานสังกาเอกอะนะ ก็เป็นการที่ว่าแนะนำให้ศรัทธาได้รวมทำบุญทำตานกัน ญาติพี่น้องของเฮาตามแบบฉบับว่าเดือน 12 นี่เปิ้นปล่อยเปรตปล่อยผีกันนี่นะ เปิ้นจะตานสลากหักไม้กันก็ดี ก็ตุลุงได้กำบ่าเก่าเนอะ อีปอเปิ้นเอามามอบหื้อนะ ที่วัดปุ้นน่ะ พระบาทอุดม เอ๊ะ ลืมจื่อไปละ กำบ่าเก่านะ ประวัตินะ รวบรวมโดยทรงธรรม ปัญญาดี หรือหนานจ๋อยฝอยขาว แล้วเปิ้นเขียนข้างในเนี่ย มันกำว่า สมศักดิ์ เจริญสุข นี่นะ วงเล็บเป้า นี่เนาะ แล้วเปิ้นเอากำบ่าเก่ามาหื้อตุลุงเข้าท่าเนี่ย แต่เราอ่านไปตึงวันเนาะ กำบ่าเก่าว่าในเสนอคำว่า ควาย ควายยังบ่ตายไปฟั่งปาดจิ๊น นี่ ความหมายเปิ้นก็คือ ควายยังบ่ตายไปฟั่งแล่เนื้อ ไปฟั่ง ไปอย่าเพิ่งแล่เนื้อ ก็หมายความว่า จะทำอะหยังก็หื้อคิดก่อน นี่ คิดก่อนทำนะ ศรัทธาเนาะ แหมกำหนึ่งเปิ้นเขียนว่า ใค่ปิ้นเศรษฐีหื้อหมั่นก๊า ใค่ปิ้นขี้ข้าหื้อหมั่นลิ้นไพ่หลังลาย เข้าท่าเด้อ ก็คือหมายความว่า อยากมั่งมีเงินทองขยันค้าขายกะ ก็อยากจนต้องลิ้นไพ่หลังลายนะ จบ ศรัทธา อันนี้เป็นกำบ่าเก่าเนาะ หนังสือเก่านะแก่เหมือนกันเด้อ นี่นะ ขอบคุณที่เปิ้นส่งมาเนาะ ตุลุงจะตักตังไลน์กันเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ถ้าหากว่าไผที่ว่าโทมติดก็ตักมาตังไลน์ได้นะลุงเนอะ มันต้องเขียนอย่างนั้นก็ตักการ์ตูนมา มันตึงโผล่ละนะ จื่อ ตุลุงก็จะว่าไปตามนั้นน่ะเนาะ ไผที่ว่าเต๊กไปมาดึงแตนเปิ้นตุลุงนะ ตักมาตังไลน์ ตุลุงก็จะอ่านไปตามนั้นเนาะ ชมรมสกาย 62 ตักมาตังไลน์ ชวลิต สมตัน หรือว่าหมู่เสือดำ อันนี้ประธานศูนย์ อันนี้ก็หนองตองพัฒนา ตุลุงได้เช็กวอลสกายคือแล้วเนี่ย แล้วก็วัดมณฑาทิพย์ 58 เนอะ คุณแม่กันดา ศรีเนตร กราบสาธุ ตุ๊ลุง ฟังชัดเจนดีนะ ฟังชัดเจนดีเนาะ โอ้ ปอหลวงมงคล มูลชีพนะ จากหนองเงือกนะ ปอหลวงโรยฮอนะ สอทอ ไหว้สา ตุ๊ลุงครับ ฟังอยู่เน้อ เอี้ยนะ เปิดตึงโผละ การเปิดเขียนมาอีกตึงโผละ อันนี้ ดอยน้อยพัฒนาเด้อ หนองหานสันทรายเนาะ ปอหลวงสุเมธ แก่เก่าเนอะนี่นะ ไหว้สา ตุ๊ลุงครับ แก่เก่า ฟังอยู่เนอะ อันนี้จากสันกำแพงเนี่ย ปอหลวงสุเมธนะ แม่หลวงอุไรเขาเนี่ย เปิ้นทำบุญวันเกิด คุณแม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ อันนี้ก็ฟังจากกรุงเทพฯ ปุ้น ชัดเจนดีเนอะ ตุ๊ลุง เป็นกำลังใจ ขอบคุณ แล้วก็อันนี้โยมจากปุ้น บวกค้างสันกำแพง รอฟังอยู่เน้อเจ้า แม่แดงอำพรจากเต็นท์ดอกไม้จอมทอง ฟังอยู่เน้อ ไหว้สาเจ้า นิกรชายน้อยจากหนองล่อง อันนี้เปิ้นว่าไหว้สา ตุ๊ลุงครับ วันนี้วัน ศีล เตรียมจะไปวัด เออ ดีละ ไปวัดไปวาเนาะ วันนั้นก็ได้เปิ้นนั่นน่ะนะ ขับรถไปส่งตุ๊ลุงไปเมืองฝางอะ แม่ครูธัญญาจาก กศน. เจริญพรแม่ครูเนอะ วันนั้นเปิ้นก็ฮอมบุญมาด้วย โยมยุพินหอมอาลาปีน้อย อันนี้จากแม่โยกเนอะ อยู่ปุ้น แม่โยกกลางเวียงเชียงใหม่ หน้าศาลากลาง สาธุ สาธุ ฟังอยู่ชัดเจนดีเจ้า เดี๋ยวก่อนเนอะ ไปฟังโทรมาเตอ ตักตังไลน์มา โอ้ อาจารย์นิพนธ์เนอะ อาจารย์นิพนธ์จากวัดพระธาตุดอยสะเก็ด ตุ๊ลุง ไกลไปไกลมาก็ยกมือไหว้ โอ้ย เปิ้นแป๋งธาตุแป๋งหยังน่ะ งาม ตังบนดอยปุ้นนะ โธ่ ดอยตึงม่อนน่ะ เปิ้นแป๋งแต๊แป๋งว่า แล้วก็เป๋นสถานที่แสวงบุญท่องเที่ยวด้วยเนอะ ใผใค่ไปแอ่ว ไปแหวง ไปไหว้ ไปสา ก็เจิญได้นะ วัดพระธาตุดอยสะเก็ด วัดรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะ พระเดชพระคุณท่าน แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณนะ พี่น้องหลายปิง หนองผาขาวเนาะ เอิ้นไปตังปออาจารย์ ปอครูชัย ทองขัน ด้วยเนอะ เจริญพรปอครูนะ เจ้าอธิการวิชา สุจินโน นะ วัดป่าตาล เจ้าคณะตำบลม่วงน้อยเนาะ เอิ้นไปตังปอครูสุทัศน์ กันทวัง ปอจารย์ด้วย แล้วก็แม่ครูทองคำ ทิวงค์คำเนอะ 27 สิงหาเนาะ เจ้า ก็จดไว้ได้แต่นะ 27 สิงหา จะร้องมหาประเลนเนอะ ท่านพระมหาเอกพล ชุตินทโร นะ แล้วก็บุญส่งจากลำปาง นวลนิช เชาวชาติ แม่ครูเกษณีนะ อันนี้ครบละนะ ตักตังไลน์ครบละ ขอบคุณหลายๆ นะ ที่ตักมาตังไลน์ ตอนนี้ไปจะเปลี่ยนบรรยากาศ ตุ๊ลุงจะลองวางสายเนอะ เปิดสายหน้าไมค์ ใผจะโทรมาก็โทรมาที่ 089-955-6506 เจริญปอน เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า อันนั้นนี่วัดพระบาทตากผ้านะเจ้า เช้าวันแม่ไปครบ น้อมนบมาหา 12 สิงหา ครบรอบแล้วเจ้า ใค่ขอวอนวาน ลูกหลานตานเต้า หมู่จุมเฮา จำไว้ มาโลมเทิดทูน บุญคุณแม่ไทย สิบนิ้วกราบไหว้ปูจา ของกินของใจ๊ ซื้อไปแอ่วหา สละเวลา ไปสากราบไหว้ พ่อแม่อยู่ไกล ไปหาบ่ได้ ก็ไลน์โทร ไปบอกฮัก คนที่แม่ตาย เสียดายยิ่งนัก บ่ได้ตอบสายแทนคุณ ตานหาพ่อแม่ เผยแผ่นาบุญ ตอบแทนบุญคุณ พ่อแม่เนอะเจ้า ผู้ก่อวันเกิด พ่อแม่ของเฮา ที่ถึงวันเจ้านายเฮย กำยองวันละกำเนอะเจ้า คำว่าไปแอ่วหาเนอะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าไปเยี่ยมเยียนบ้างเนอะเจ้า ไหว้สาเจ้า อ้าว สายต่อไป เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่พิมพ์ป่าแดด เจ้า ฟังตุ๊ลุงใจ๊เจ้า เจ้า เออ ดีอ่ะ ดีอ่ะ ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดี สาธุ สาธุเนอะ บุญฮักษา เจ้า อนุโมทนา 089-955-6506 เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ แม่สีทอนนะ เจ้า ฝนตกขนาด ตะคืนก็ตก ตะวาก็ตก เอ้ย อย่าตกดีแล้วนะ แต่ไปเอาเจอกัน ตกดีแต่ก็ได้ อ้าว ไปปากกาดี พระบาทอุดม โอ้ ดีแล้ว ขอบคุณแม่สีทอนเด้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า โมทนา สาธุ สาธุ เจริญปอน กราบไหว้สาครับ โอ้ ป้อน้อยบุญปันมาแล้ว วันนั้นก็ไม่ได้อู้กันดี ถึงว่าค่ำวะ 4 โมงอ่ะ โอ้ เจ้าอยู่ลูก มันเด็กๆมาเลยเหรอ ถ้าตุ๊ลุงไปเช็คร่างกาย เพราะเรื่องความดัน ระวังความดันเนอะ อู้นักนะครับ ก่อน ทางบ้านนี่โฆษกเปิ้นเป็นความดัน เปิ้นมูกเลยนะ อู้ไปอู้มานะ โอ้ อันนะ ครับ ผม ระวังเรื่องความดันนี่ขึ้นมาหมดตัวนะ ก็ก่อน กินยาคุมตลอดอะ ว่าควบคุมความดันน่ะ ครับ ผม ครับผม เอาไปสาธุลุง เป็นกำลังใจให้ตุ๊ลุงเด้อ ขอบคุณป้อน้อยนักๆเด้อ ด้วยความเป็นห่วงเด้อ ขอบคุณหลายๆ ป้อน้อยบุญปัน มโนคร เสาหินฝางเด้อ เนาะ ตึงวันนี้ก็กินยาตึงวันอะ เจริญปอน ไหว้สาครับลุง ที่ตามหลังอยู่เนอะ ตั้งแต่เปิดหูเปิดห้องครับ ป้อหนานประเสริฐเนาะ ดังกอยไปหน่อย เอาดังๆครับหน่อย ฟังอยู่ตลอดครับ ฟังอยู่ตลอด ประโยชน์ดีครับเนาะ ยินดีนะครับตุ๊ลุงเน่อ อ๋อ ขอบคุณป้อหนานหลายๆ เน่อ ครับ ใจตุ๊ลุง ขอหื้อตุ๊ลุงได้เย็นเป็นสุข มันยาวเป็น โอ้ สาธุ ของป้อหนานนี่ดังก่อย แต่เช็คให้ใหม่เด้อ เอาดังๆ เอาดังก่อยไปหน่อย เสียงเบา เจริญปอน เจ้า เจ้าอยู่ไหนจ๊ะ เจ้า ตางไหน ดอยหล่อ อยู่ไหน อยู่ดอยหล่อ อยู่ดอยหล่อกา แม่หน้อ ใช่ แม่ครูกา แม่ครู ฮะ แม่บัวคำ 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 อินทยศ อินทยศ ดอยหล่อเนาะ ยินดีหลายๆ เนอะ ดอยหล่อ นะเจ้า โอ้ สาธุ สาธุ โยมนี่เปิ้นลุกเจ๊า เปิ้นลุกมาก็หยิบจักรเอาอะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง ไหว้สาคุ้มตะวัน ตุ๊ลุงไหว้พระ ฟังตุ๊ลุงเล่านิทานม่วนดีปะเจ้า ม่วนแต๊ นิทาน นี่นะ เอาเป็ดไปดึงตัว เนี่ย หมดเรื่องได้นะ เอา ยินดี รักษาสุขภาพคุณลุงด้วยเนอะ สาธุ แฮมตาแฮมหลายเทื่อเนอะวันนี้เนอะ เอาเป็ดไปเนี่ย เพราะว่า กาเมื่อกี้นะ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง วันนี้ก็มีบุญแถมวันนะเด้อ ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงน้ำเสียงคำกับตุ๊ลุง ได้สุกแก้ว ศิลาพร สีเตี้ย มาห้องละปูนนะตุ๊ลุง ชัดเจนดีเด้อเจ้าตุ๊ลุงเจ้า โอ้ ตังสายใต้วันนี้นะเพิ่นฟังกันนักกันหลายเด้อ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว แม่สุกแก้วเป็นตัวแทนกันเด้อ เจ้า กราบไหว้สานะตุ๊ลุงเด้อ สาธุ สาธุเจ้า สายใต้มาแล้ว แม่สี แม่สุกแก้วเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง จากลำปาง บ้านไร่นาน้อย แม่น้อยเด้อ ฟังติดตาม แม่น้อยอุดดีเนาะ เจ้า แม่น้อยอั้น แม่น้อยฟังคลื่นไหน คลื่นบุญยอดเจ้า โอ้ เปิ้นเปิดแต่กี่โมงเนาะ เจ้า เปิ้นเปิดแล้วเนาะเจ้า เปิ้นเปิดกี่โมง กี่โมงไป เปิ้นเปิดตั้งแต่ตี 4 นะคะ 4 โมงเนาะ เจ้า ตี 3 ครับ ดีแล้ว ดีแล้ว ขอบคุณแม่น้อยอุดดีเนอะ บ้านไร่นาน้อย ลำปาง มาหนึ่งสายละ เจ้า เจ้า โอ้ เจ้า บุญรักษา สาธุเจ้า อนุโมทนา สาธุ ขอบคุณอาจารย์แอมด้วยเนอะ อาจารย์แอมเปิ้นควบคุมตังเสียงตังบุญวาทย์ด้วยเนาะ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง เจ้า แม่หยัง แม่สีพันธุ์ ตัดแก้ว ป่าไม้แดง หมู่ 9 ดอยสะเก็ดเจ้า ป่าไม้แดงเนาะ ชัดเจนเลยเนาะ บ่มีฝนจ้ะ บ่มีฝน โอ้ย นี่ตกกันนักเลย โอ้ เมื่อคืน ชุ่มเย็นก็ดีแล้ว ดีแล้ว ชุ่มเย็นก็ดีแล้วเนาะ ตั้งแต่ 2 ทุ่มครึ่งอะ มาจนถึงตี 4 ตอนเช้าเนี่ย ตุ๊ลุงมันนี่ก็ใจดีแล้วกะ ยินดีแม่สีพันธุ์เน้อ บุญรักษา เป็นกำลังใจตุ๊ลุงนะเจ้า เจริญปอน 0899556506 เจริญปอน ครับ กราบนมัสการครับตุ๊ลุง ไอ้พงษ์ป่าซางฟังอยู่เน้อตุ๊ลุงเน้อ ไอ้พงษ์บ้านแซมป่าซางมาแล้ว คนยองเหมือนกันเนาะ คนยองเหมือนกัน ครับ ฟังอยู่ครับตุ๊ลุง โอ้ ดีแล้วกะ โอ้ย กะเป็นกำลังใจกันเนาะ ครับ เป็นกำลังใจให้หนักๆ เลยตุ๊ลุงครับผม โอ้ ยินดีอ่ะ สาธุเน้อ พงษ์เน้อ ครับ ไหว้สาครับ ไหว้สาครับผม อันนี้ก็เปิ้นก็หนึ่งในทีมงานของธรรมะคลายเครียดของโยมพิสมัยเนาะ สุริโยดร เจริญปอน ครับ ไหว้สาตุ๊ลุง ป้อบุญตันมาแล้ว 60 ผู้ใหญ่นะ ป้อบุญตัน มาแล้ว มาแล้วลุง เจ้า รอ ลุง นะครับ สามหยอด ตื่นเจ๊าเนี่ย ตื่นเจ๊านะเนาะ กำลังใจให้ท่านเด้อ ปอบุญตันหนักๆ เด้อ จะสาธุ ครับ ไหว้สา สายแน่นเหมือนกันเด้อ มันตุ๊ดๆ ตลอดเวลาเลย เจริญปอน ครับ ท่านพระคุณเจ้า ขอกราบจากใจไพศาลในเมตตาธรรมท่านเจ้าด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ ท่านพระคุณเจ้า เมื่อเจ๊านี่ ได้ฟังน้ำฟังธรรมท่านพระคุณเจ้า ก่อนไปวัดไปวา โอ้ ได้สาระแก่นสารดีครับ ท่านพระคุณเจ้า โอ้ มีความอิ่มอกอิ่มใจแต๊ๆ ธรรมะคำสอน นั้นพระธรรมเทศนาที่เป็นกำเมืองก็มันเป็นภาษาที่งดงามท่านเจ้า โอ้ ใจได้นะครับ ม่วนใจแต๊ๆ จะได้ไปวัดเมื่อเจ๊าวันนี้ แล้วก็คติธรรม นิทานธรรมะ มันเป็นเรื่องจริง ท่านพระคุณเจ้า มันก็ เนาะ ถึงมันจะอิงนิทานจะเป็นความจริงนะครับ มันเป็นจะอั้นแต๊ๆ นะท่านเจ้า คน ใช่ครับ มีทรัพย์สินเงินทองอะ มันกำอู้หยังก็หนักครับ เพราะว่า โอ้ สิบเสียง ซาวเสียง บ่เต้าเสียงเงินล้าน มันเป็นแ ต๊ๆ นะท่านเจ้าเนอะ ถ้าคนทุกข์คนยากเวลาอู้หยัง บางคนยังบ่ใคร่ฟังนะ โอ้ บ่ฟัง เขาบ่เจื้อนะ เขาบ่เจื้อครับ อันนี้มันแต๊เนอะ ท่านพระคุณเจ้า มันบ่ใช่ว่าเป็นนิทานนะ ผมว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับ ท่านเจ้า แม่น โอ้ คนมีเงินมีหยังอะ ขนาดลูกติดอืดติดไก่มา โอ้ ลุกหื้อนั่ง โอ้ นั่งก่อน นั่งก่อน ยืนก่อน นั่ง คนทุกข์เดินมาอ่ะ อ๋อ ไปเซาะเก้าอี้คนเดียวเนอะ อันยังไม่พอคนจะเถอะเนี่ย โอ้ มันเป็นจะอี้กับชีวิตคนนี่เนาะ โอ้ ครับ ขอกราบไหว้สาท่านเจ้าด้วยความเคารพอย่างยิ่งนะครับ ท่านพระคุณเจ้า ครับ ครับ ขอบคุณพระอาจารย์ป้อหนานเนอะ ป้อหนานสายันสารภีอย่างหนึ่ง อันนี้ตี้แต๊เนี่ย โอ้ เปิ้นฟังแต๊เนี่ยนะ เปิ้นสรุปธรรมมาตวย เป็นความจริงแต๊ เจริญปอน รักษาเจ้า แม่น้อยท่าโทกอะ ฮัลโหล แม่น้อยท่าโทกละเจ้า อ๋อ แม่น้อยท่าโทกลำปางเนาะ อ้าว พระพุทธบาทเจ้าเนี่ย โอ้ ดีกะ ดีกะ เปิ้นเปิดเจ๊าเหรอ 4 โมงอะ นี่เปิด ประเดี๋ยวนี้มันเปิดแค่ 3 โมงแล้วนะเจ้า อ๋อ 3 โมงอะ โอ้ ยินดีอาจารย์แอมเนอะ อาจารย์แอมเปิ้นคุมเสียงหั้นน่ะเนาะ เจ้า อันนี้องค์ตาจินนะ กำลังใจเด้อ ยินดีแม่น้อยเนอะ สาธุ พูกก็ฟังแถม พูกก็มาเวลาเดิมเนอะ พูกนี่เป็นรายการของตุ๊ลุงแต๊ๆ วันพูกวันศุกร์ วันพัดเนาะ เจริญปอน เจ้า สาธุลุง ยายพรร้องบัวแดงอะ ฝนตกเหรอ มีฝนอะ มีฝน โอ้ บ้านสุริยะตก จุ่มเย็น จุ่มเย็น ฝนตกแล้วก็ดีแล้ว โธ่ เจ้าฝนดูมาฟัง ท่านมหาเสน่ห์เขา ฮัลโหล ดีแล้ว ดีแล้ว ยินดียายพรเด้อ สบายดี สาธุ สบายดี ตามอัตภาพ จ้า นมัสการ ตามอัตภาพก็คือหมายความว่า ก็อยู่ได้ไปปิ้นอยู่อะเนี่ยนะ เจริญปอน ฟังนะเจ้า ฟังอยู่นะเจ้า อ๋อ แม่สุกแก้วเนาะ เจ้า อันนี้ศรีโพธาราม เจ้า ศิลาพรเนาะ เจ้า ฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้า ก่อน เจ้าก่อน ป้อหนานเปิ้นก็โทรมาแล้ว อาจารย์ อาจารย์ เจ้า สายันเนาะ บ้านเดียวกันเนาะ เจ้า บ้านเดียวกันเจ้า ขอบคุณแม่นักๆ เด้อ เจ้า สาธุ สาธุ โอ้ สายกึ้นแต๊ๆ ไผมันแต๊นเนี่ย พวกเจ้าทำเด้อ เจริญปอน เจ้า แม่อยู่ตั้ง ไหว้ส าธุลุงเด้อ แม่อยู่ตั้งใด ก็แม่ดวงดีน้ำรัดนะเจ้า อ๋อ เจริญปอนเลยแม่เด้อ น้ำรัดเนาะ ฟังแต่มันแต่เจ้าล่ะ ฟังแต่ลุง โอ้ โอ้ ดีๆ เจ้า เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว โอ้ เจ้า โอ้ ม่วนแต๊มันว่า เดี๋ยว เดี๋ยว ยินดีแม่ดวงดีหลายๆ เด้อ เจ้า โอ้ บุญฮักษา บุญฮักษา เจริญปอน ติดแล้ว หลวงพ่อกฤษมากำลุนปะนะ โอ้ ฝนตกจิกๆ ทั้งคืนเลยเนี่ย อ๋อ ฝนตกเสีย ตกจิกๆ อะ ตกไม่นานก็ตกเปียกหมดแล้ว อ๋อ ดี ไปบิณฑบาตไม่ได้ครับวันเนี้ย ไปๆ เดี๋ยวไปรถวัดเนี่ย อ๋อ เปิ้นมีรถนะ สบายกะ นมัสการครับ ว่าเอาไหว้สา ถวายความเคารพครับ ท่านมหาสมศักดิ์ว่าถวายความเคารพหลวงปู่ครับ เอาแหมสักสายก็ได้เนาะ เอาสายที่ 19 เลขงาม 0899556506 และจื่อนี่จานวันพูกแถมเด้อ วันพูกนี่ทำเปิ้นไปนอนวัดนี่มันได้ยินน่ะเด้อ พูกนะ พูกวันนี้เปิ้นจะไปนอนวัดกันโละ พูกเจ้าก็เปิ้นอยู่ในวัดพุ้นน่ะ เจ้าแม่น้อยก็อยู่วัดพระบาทพุ้นโน้ เปิ้นโทรมา เปิ้นไปปฏิบัติธรรมน่ะ แม่น้อยกาดนัดนี่นะ วันพูกนี่มีงานบุญใหญ่เน้อ 17 นะ สองตี้กันเน้อ ตี้เดียว ตี้เดียว ที่วัดเสาหินนี่ 27 เด้อ 27 สิงหา พระบาทนี่ 17 วันพูกนี่ก็ พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์นี่เป็น 200 พุ้นนะ ก็มียายน้อยกาดนัด แม่พิมพ์ป่าแดด แม่สีทอน หนองบัวไชยปราการ ป้อน้อยบุญปั๋น มโนคร ขอบคุณหลายๆ เน้อ ป้อน้อยเน้อ ด้วยความเป็นห่วง ป้อน้อยก็วันนั้นเปิ้นก็มาปะกันน่ะ มาไหว้มาสา มาฮับปอนกับป้อเล็งนาลงเขาน่ะ แล้วก็ป้อหนานประเสริฐเน้อ นาน้อยนาแดง แล้วก็แม่บัวคำ อินต๊ะยศ นี่ดอยหล่อ ลุกมาก็ยิบจักรก่อนนะ แม่อุ๊ยสาวคุ้มตะวันเมืองวะเน้อ แม่สุแก้ว ศรีลาพรนะ วันนี้ก็มีบุญแถมวันหนึ่ง แม่น้อยอุดดี บ้านไร่นาน้อยลำปาง ขอบคุณเน้อ ลำปางเปิ้นเปิดฮับตั้งแต่ตี 3 แล้วอะ แม่ศรีพันธุ์ป่าไม้แดงดอยสะเก็ดเน้อ อ้ายพงษ์บ้านแซมป่าซางนะ ป้อบุญตันป่าไร่จากเจดีย์สามยอดเนาะ ป้อหนานสายันยางเนิ้งสารภี โอ้ย จับอกจับใจ ป้อหนานเปิ้นมาอู้นะ ยอด ตุ๊ลุงมีกำลังใจขึ้นจะหลาย เปิ้นว่ามีแต๊ บ่าเดี๋ยวนี้มันจะว่านิยายนะ มันมีแต๊นะ มีเงินเปิ้นก็ฮ้องว่าเป็นน้อง มีทองก็นับเป็นปี้นะ เฮามีเงินนะ อู้ไปเต๊อะ มันตึงอู้ดัง อยู่ใต้คอพญาอินทร์ก็ต๋ามเต๊อะ เขาตึงเจื่อฟัง ก็คนรวยอู้กำเดียวนะ ปุ๊บ นั่นแล้วไปเลย แม่น้อยต้าโทกลำปางเน้อ แม่น้อยเน้อ ยายพรร้องวัวแดงสันกำแพงเจียงใหม่ แม่สุแก้วศรีโพ ธาราม แม่ดวงดี นามรัตน์ แล้วก็หลวงพ่อกฤษ พุทธอุทยานปางโมกข์ ได้ 18 สาย ว่าเอา 19 บ่ถึงสักกำ เต้าอี้ก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ วันพูกค่อยปะกันแถมใหม่เน้อ อยู่ดีมีสุขเหมือนกันจุคนจุต้านเนาะ ก็เดี๋ยวก็ฟังอาจารย์พระครูต่อไป อยู่ดีมีสุข เหมือนกันจุคู่จุคนเน้อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง